Uêng măt he dơi saơ păng hôm ngai ngăn. Tâm rnê Mbơ̆ Brah Ndu, tâm rnê Kôranh Brah Yêsu Krist, tâm rnê lah ueh May Ơ Brah Huêng Ueh Brah Ndu. Ơ Mbơ̆ ơi, mông aơ hên dâk năp May. Mbơ̆ ơi, May kuăl jêh nơm hên rŏng, mê̆ hên, u hên, va hên, yuh hên, tĭng hên găl, păng sĭt ma May, Ơ Kôranh Brah. Lĕ kan păng lôch jêh, neh ntu aơ, Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, jêh kan mât nau chroh tât khât, jêh mât năp vâl, oh kon, kon sau, sau se, Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. Program aơ jêng program ueh măt May uănh. Tĭng hên ŭch, mâu ŭch ôh nau aơ, lah nau May ŭch jêng ueh lơn, Ơ Kôranh Brah, Brah Ndu ơi. Mông aơ Mbơ̆ ơi hên dâk năp May, Lah ueh Kôranh Brah ma tât măng tưh, lôch nau păng tâm tĭng. Đah tơ mĭn lah păng kăp, mĭn bưk. Tŭl nĕ tĭng nau hên kon sau păng, hên kra nau kê tâm mâp măt, ŭnh branh. Lúc nĕ tĭng păng tĭng, păng ăt sau mĭn bưk đŏng. Mĭn bưk păng lúc nĕ păng ngơi, păng nĕ mâu ai ta, dơm glĕ bưk. Nau păng ngơi, jêh tơ mĭn lăn lĕ, nau dơm lah ueh Kôranh Brah hên rĭng phung kon sau. Kăp gân, knŏng nau nĕ. Lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah hên mâu mĭn đŏng, măng tưh tĭng tưh ŏng oh nô ru may kônh va, phung tâm bĭch tâm nhêt Brah, tâm kơt nau mâu sơm, ăt động viên đŏng, pi lah sau păng ưt lah hôm. Kăp păng lah hăn cố gắng, rồi hăn ta bệnh viện. Nhưng mà hên nau trực tiếp gŭ tia, păng mâu hôm tưh lăp piăng, mâu hôm lăp tia, hên đam păng jŭn tât ma nau lôch, păng gŭ ta neh ntu aơ, păng lăp Kôranh Brah săk săk păng. Kêng gar mông ôi, lơ 29, nar aơ, păng hăn, lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, păng sơm, ôi ta hên lơ koi trăch đŏng ma nau rêh păng, păng hăn koi gleh, nau jŭn tât nau sĭt u aơ nau Kôranh Brah. Tăng si sơm nau koi, nau tât ma u aơ, kai aơ, ta đăng he, ta ngơi, he ruang nau Brah Ndu ngơi, tăng kor nhăn ti, sơm jai, kor nhăn rĭt, pă nau Brah Ndu ngơi he. Lŏ lơn he mĭn ndrel nau Brah Ndu ngơi jêh, ri dăn he jêh ma kơt tơm kơt sơm. Ơ Brah Ndu, hên lah ueh May, Mbơ̆ plơ̆ trôk ơi, May ăn đŏng nar aơ, Ơ Brah Ndu, lơ 29. Ơ Kôranh Brah, tâm năp sa oh mon May di aơ, Ơ Brah Ndu, May săch jêh, yơ aơ, u aơ, va aơ, săch jêh ma May, Ơ Kôranh Brah, yor di măt May ŭch ta nĕ, nau mĭn May, Ơ Brah Ndu, jêng rlau lơn nau mĭn hên kon bunuyh, Ơ Kôranh Brah. Ơ Mbơ̆ ơi, May gĭt jêh, hên rêh tâm neh ntu, hên jêng kon bunuyh, May njêng, hên bah đah nơm hên rŏng, ma bah hên ŏk geh nau rngot, Ơ Kôranh Brah ơi, yorlah May ăn jêh du aơ, tâm nar, tâm rơh, păng gŭ ndrel nanh, oh mon, hanh kon sau, Ơ Kôranh Brah, lah nar aơ May săch jêh păng sĭt ma May, Ơ Brah Ndu. Ơ Kôranh Brah, hên dăn Mbơ̆ plơ̆ trôk, nai Brah Huêng Ueh, May nkah ntrŭk tâm ti hên geh nuih n'hâm kăp gân, kăp nar May plơ̆ văch đŏng, hên dơi tâm mâp đah du aơ, Ơ Kôranh Brah. Ôi aơ May ăn jêh hên tâm gâp ndrel, mông aơ đŏng, Ơ Kôranh Brah, hên ngăp păng tâm bông, Ơ Kôranh Brah, hên rnơm dăn nau May ngơi đŏng, dăn nau May ngơi ntĭm nti hên, Ơ Brah Ndu. Lơ gâp nkah gâp mâu năng ôh nau gĭt blao, May gŭ tâm gâp, ndrel gâp Brah Huêng Ueh, Ơ Brah Ndu. Gâp mbơh sơm lah ueh ma lĕ nuih n'hâm, tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh dăn he gŭ. He tâm rnê Brah Ndu, ngăn lĕ. Ôi aơ, gâp ăt hê hăl. Mâu đŏng gĭt, yorlah nau tât ma du aơ, yorlah tâm nar. Kăn ai sŏ, tâm khay pakơi, gâp ăt mprênh đŏng rmai, ra sa tâm êp, bu ranh. Pă kuet rvên, tâm păng tât ôh ntŭk rbŭn. Jri yơ aơ nơh, tâm 2 khay, 3 khay, gâp mâu hôm geh hăn, gâp uănh păng mâu hôm gĭt vât aơ. Jri tâm rbăn he ngâng, jri jŏ đŏng he lah, păng ăn mâu hôm dơi đŏng, yơ tu he mâu hôm dơi đŏng. Jri gâp saơ nar aơ nơh geh nau mbơh, jri du aơ păng sĭt ma Kôranh Brah. Hên ăt rmai đŏng, mâu lĕ măr, nau mât rmai, phung bu ranh păng mâu tât ôh sa tâm êp. Lah Kôranh Brah, jri păng sĭt jêh ma Kôranh Brah, jri nar aơ he tâm gâp ndrel. Rlau lơn he tâm gâp đŏng đah nau Brah Ndu ngơi jêh, ndơ nơh he tăng jêh. Tu hên gân kan păng răk jêh, aƀaơ gâp mâu hôm đŏng lŏ nkah jong, he sŏk lê̆ trong tơm. Tâm ndrom sŭt Yôhan aơ, nau mhe mhan Yôhan kô̆ 14, he saơ lê̆ tâm trong 6. Yêsu lah, gâp yơh jêng trong, gâp jêng nau nanê̆, jêh ri nau rêh, mâu hôm geh bunuyh dơi tât ma Mbơ̆ ôh, knŏng bu nâm chăt gâp dơi tât. Jêng he saơ nau Brah Ndu ngơi jêh, ngăn lĕ. Kôranh Brah Yêsu Krist jêng trong, ngăn đŏng he gŭ tâm nau chroh, tât năng he geh vĭ ngăn. Mơm nau vĭ, he gŭ tâm nau chroh, he ntôn lah mâu geh khât, he ăt khât, chroh ăt khât, mâu chroh ăt khât. Ƀiălah, ngăn lĕ he jêng phung chroh, he khât, he geh nau maak, jêh ri he saơ jêh tâm ndrom sŭt Nau Tâm Mpơl păng chih, ueh ngăn bunuyh khât tâm Kôranh Brah, ntơm bơh aƀaơ, nâm bu Brah Huêng Ueh lah, khân păng mra rlu lăk kan, jêh ri nau khân păng ƀư mra groi kơi khân păng nơm. Yor ri he jêng phung chroh, he khât tâm Kôranh Brah, he geh ntŭk rnơm. Rnơm tal nguay, yorlah he gĭt trong he mra hăn. Ngăn lĕ moh trong, yor ri ta he saơ rah vah nau Brah Ndu ngơi chih. Yêsu Kôranh Brah jêng trong. Trong nĕ jêng trong dơi tât ma ƀon ueh Brah Ndu. Ngăn đŏng ta lah he gŭ rêh tâm neh ntu aơ, ƀă ƀă he mĭn jong oh nô ruh may kônh va. Tâm ndrom sŭt nau Brah Ndu ngơi chih tâm Kôrintô, rơh 2 nkô̆ 5. He gŭ tâm neh ntu a jêng ƀlăt dơm. He saơ rah vah ta păng chih. He gĭt ta lah he gŭ njưh ƀlăt ta neh ntu a rơh jêh he mra geh ngih tâm n'ho ro tâm ƀon ueh klơ jêng ngih Brah Ndu ƀư mâu tăp ti bu ƀư ôh. He rêh tâm neh ntu a ƀlăt dơm. Nau ƀlăt nĕ he gĭt jêh nau Brah Ndu ăn jêh ma he kon bunuyh. Yor nau tih ô che kăl e. Nau khât nĕ jêng tơm bơh ô che tât ma he kon sau ƀă. Mâu geh du huê dơi klaih ôh. Nau khât jêng sô môt đah nau rêh he. Ƀiălah he geh ntŭk rnơm. Ntŭk rnơm nĕ, ngăn lĕ he saơ rah vah tâm ndrom sŭt Yôhan a, Kôranh Brah jêng trong. Ngăn lĕ Yêsu Kôranh Brah păng ăt mâp nau khât. Ta lah khât bu ăt tâp păng ta môch yor tăch pe nar păng dâk rêh. Nau păng khât dơn bu tâp păng găn tâm ntŭk phan, gay sŏk đŏng phung khât gŭ tâm ntŭk phan, gay sât ma Brah Ndu. Nĕ jêng phung chroh he khât. Yor ri he saơ geh nau rôl ma he ngăn, Kôranh Brah ton a mâu jêng dơm dam. Yor ri nau nkah gâp, nkah ăp nơm oh nô ruh may kônh va. Lơi he vĭ ôh, ƀă ƀă he vĭ, he khât, he huêng, he yŏng ma geh mâu, ma he pơ tâm biện luận kêng ôi. Tŭp lah mâm may lah he mâu geh huêng. He geh ngăn ri huêng. Ta lah huêng he du luh jêh ta he sât ma Kôranh Brah, săk he a mra khât. Nâm bu tru yơ a. Huêng păng sât ma Kôranh Brah jêh, jêng păng, he kơp jêng khât. Jêh ri păng mâu hôm blŏng păt, păng mâu hôm blŏng gơ ôh. Jêh ri gâp lah ueh Brah Ndu, ăn he geh ntŭk rnơm, ăn he gĭt ngăn Kôranh Brah jêng trong. Trong nĕ, he gĭt jêh, jêng dơi tât ma ƀon ueh klơ. Trong nĕ jêng tât ma ntŭk he gŭ n'ho ro. Yor ri he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi chih tâm Kôrintô a, he rêh tâm neh ntu a ƀlăt dơm. Nâm bu tru yơ a, nâm bu va a, nâm bu u a, Brah Ndu ăn păng tâng nau chih păng geh 88 năm. Nau Mprơ Ơm chih tâm nkô̆ 90, tŏk brih, jong 70, jong ngăn ngên tât 80 tru hiăng, trong têh tơh. Yor ri ăp nơm he nơh trong kâp bâr Kôranh Brah kuăl, tâng nau Mprơ Ơm chih. Brah Ndu lah, jêng he ma neh, brih may sât ma neh. Trong he kâp bâr Kôranh Brah kuăl dơm. Tơl he sât ma Kôranh Brah, yor ri ăp nơm he lơi geh nau vĭ vâng. Ăn he geh nau rnơm ngăn. Tâm ndrom sŭt Yôhan, nau păng chih, ăn khân may rnơm ma gâp, nau Brah Ndu ngơi lah. Nuih n'hâm khân may lơi ta rŭng răng ôh. Rnơm ma Brah Ndu, jêh ri rnơm ma gâp tâm ban lĕ, tâm ngih mbơ̆ gâp geh ŏk ntŭk gŭ, lah mâu geh gâp mra mbơh ma khân may. Gâp hăn ta nây gay nkra ntŭk ăn ma khân may. He maak, he geh nơm sŏng nkra ntŭk ăn ma he, jêng Kôranh Brah. Brah Yêsu jêng sât lor jêh ma mbơ̆ klơ trôk, păng jêng nkra ntŭk ăn ma he. Tâng nau păng ton, ta lah mâu geh ntŭk păng mra plơ̆ mbơh đŏng ma he. Gâp mĭn Brah Ndu păng prăp prĭng jêh ma he. Yor ri gâp ndrel oh nô ruh may yơ va ti a, lơi he rŭng răng ôh, ngăn lĕ tâm nau rngot rvê a, he ăt rngot yơh, roh pêh ăt he joi, roh ndơ he vay mât ăt he joi đŏng, plơ̆ lơn du huê nơm he rŏng a, gŭ ndrel he, lŏk kan ndrel he, mbơh ngơi ndrel he, pĭk ndrel he, ta lah păng sât ma Kôranh Brah he, ƀiălah he geh ntŭk rnơm, Brah Ndu ton ma he jêh ăn khân may rnơm ma gâp, ta lah he ŭch dơi tât mâp tru yơ a, tru u a, tru va a, ăn he rnơm đŏng ma Kôranh Brah Yêsu Krist păng lah. Lah đah phung oh mon, gâp jêng trong, gâp jêng nau nanê̆, jêh ri gâp jêng nau rêh lĕ. Bu nâm jăt gâp mra dơi tât tâm ƀon ueh klơ. Ô, he maak, tâm neh ntu a jêng ntŭk njưh ƀlăt dơm. Tâm neh ntu a rŭng răng ngăn he tăng nau ŏk nkoch bri. Ji tưp geh, khât ôm geh, rlâm neh geh. Ăn rê em bơh nkoch, ncho ndeh păr, 160 nuyh, mât jêh tŭk jăk mât. Ŏk ngăn lĕ pe phuk geh năn. Yor ri he saơ. Ƀiălah he geh trong. Khât phung chroh jêng geh trong. Trong nĕ jêng he hăn tâm ƀon ueh Brah Ndu. Ngăn yơh ta lah he chroh ngăn, he geh nau rnơm ngăn, nau Brah Ndu ton. Ăn khân may rnơm ma mbơ̆, jêh ri rnơm ma gâp tâm ban lĕ. Brah Ndu nkra jêh ntŭk ăn he. Nâm bu Brah Ndu nkra tru yơ a. Nkra ma ăp nơm he đŏng. He mâu klaih ôh. Yor ri he sĭng đah nau ngơi Kôranh Brah. Lơi he ting, lơi he vĭ vĕ. Yêsu Kôranh Brah lah, gâp jêng trong, gâp jêng nau rêh, gâp jêng nau nanê̆, bu nâm jăt gâp mra dơi tât. Trong jăt Yêsu Krist Kôranh Brah yơh ta. Jăt nây jêng he chroh ma Kôranh Brah, tâng nau păng ton tâm Yôhan rưh 1, nkô̆ 5 tât 12. Bu nâm geh Kon Brah Ndu mra geh nau rêh. Bu nâm mâu geh Kon Brah Ndu mâu geh nau rêh. He chroh ma Kon Brah Ndu nây, jêng chroh ma Yêsu Krist ri mơ, he dơi tât ta ƀon ueh. Ri he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi a rah vah ngăn. Nar a gâp dăn Brah Ndu kơl, rnăk vâl di a gâp mâu geh trong bonh leng ôh. Dôl nar a Brah Ndu săch dih, tru yơ a, tru u a, tru va a, sât ma Kôranh Brah. Ti măt Brah Ndu uănh dih, nau ŭch Brah Ndu rlau lơn nau mĭn he kon bunuyh. Khă tơlah he blao, he gĭt tâm neh ntu a. Tê săm păng tê ma Brah, tê gŭ dăn he. Ƀiălah nau ŭch Brah Ndu păng mâu dơi ôh. Ƀiălah he, trong he rnơm đah nau Brah Ndu ngơi. Kôranh Brah lah dih gâp jêng trong, gâp jêng nau rêh, gâp jêng nau nanê̆, bu nâm jăt gâp mra dơi tât. Trong ăp nơm he nơm a chroh răp jăp ma Kôranh Brah. He mra mâp tru yơ a, tru va, tru u a. He mra mâp păng du nar kăndơ̆ tâm ƀon ueh klơ. Gâp lah ueh, gâp chào năp chào ŭnh. He tăng jêh tâm nau Brah Ndu ngơi, nau nti ma he, he mâu geh trong êng ôh, he phung chroh, he knŏng tâng Kôranh Brah Yêsu. Kơi he dâk lĕ rngôch, he mbơh sơm tâng nau nti. Haleluya, tâng May. Ma păng sĭt lơ ueh ma jêh. Kơl leng ôh, kơl thâo, kơl klai, kơl đăp mpăn. Kơl păng klai, păng ta bri wi, păng prăng, ta ăn răk păng. Dê leng kơ păng, ta păng kŭt. Păng sĭt ƀon ueh ma jêh, kơl păng lơ ueh. Kla kơm tra, ta nu măt, ndrel lơ ueh ma lơ. I nơm Kon Yêsu Krist. Amen. Amen. Tơ đun chân hai cung. Kơi a chân kôranh nti, chân Jeremy, chân Đức Sam, ăn ma năk sa. Thì tơ đŏng lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh đŏng ma năk sa năk nor. Tơ đŏng nâm bu geh nau rngot ren. Nâm bu tu a, gŭ sĭt ma Brah ta jêh. Năk nor tê chai u chai Phun Trinh a. Gâp lŏ Brah Ndu đŏng chê, u Phun Trinh lah. Mâu ngăch săk, pura ni su, nâm tê mê. I nê gŭ hăn. Sô, jêh gâp mĭn lah mâu geh, mâu ngăch, i tu hê nơm mâu ngăch. Jêh kơ tât ta nsưng nê. I 5 mông buổi sáng, gŭ jăp tâm Brah Ndu. I na dâk răp khơp nê, păr hê kăn păng ri kêng măng. Tâm 8 mông măng ha, jêh 8 mông buổi sáng. I tât hê tâm bưh na nê. I gŭ lah, yơ, nê gŭ lah. Kơt nôn lah, tu hê nơm, mâu geh lah ri. I kơ bri lah, gŭ lah ta nơm kuan tâm tê, gŭ ta jêh phê. Ma hăn kĭnh ôi yơ, hăn năk sa năk nor, gâp mâu geh ta jay may, gâp ta Buôn Thuột a mê, nê gŭ lah ta ntŭk. Tât sân bay jêh, kơ ƀa ƀa ri may sa mê nê, dê nâm nau Brah Ndu tât ia. Dôl nau rngot a, mĭn tâng nau yô̆ Brah Ndu, tâng Kôranh Brah, dê nau Brah Ndu ngơi jêh tâm Hêbrơ nkô̆ 9, jêh kơ rwa jêh, nâm bu tâng nâm nau Kôranh Brah hŏ weh jêh, kon bunuyh khât tâm du tơ̆, jêh nau phat dôih Kôranh Brah Ndu, nâm bu tu u a chroh ma Kôranh Brah jêh. Ueh măt Brah Ndu uănh. Knŏng he tâm bonh leng, knŏng he đah nau Brah Ndu ngơi jêh dơm. Dăn Brah Ndu kơl an bonh leng năk sa năk nor he. Dăn Brah Huêng Ueh nơm dơi bonh leng, jung pôn he nơh, dôl nau nhập quan, di quan, nâm bu tât nau hạ huyệt. Dăn yô̆ ma năk sa năk nor đŏng, i măng a nơh geh nau rƀŭn bầu cử, i ôi taơ nơh geh lễ ra mắt hội đồng chi hội Đăk R'la, gâp mĭn gâp ôi taơ geh dŭt măt, gâp dăn lĕ, dăn khân ay thông cảm ma gâp đŏng, i ma mục sư hội trưởng nê mâu blao đŏng, i dăn khân ay yô̆ an gâp tâm ban đŏng. I măng a nơh, i nau ê lor mbơh sơm nơh, i tâm 8 mông, ntơm bơh lĕ rngôch tâm phung ngih brah, tâm ndruh ndăm, i ăn geh nau kra nau rƀŭn, i nau mbơh sơm, i tâm măng tâm 8 mông nau ta ăn geh nau rƀŭn, ta sum lĕ rngôch tâm ndruh ndăm, ma lĕ rngôch tâm ndruh ndăm, tâm ngih brah, i tâm 8 mông măng noi, i ăn geh kra nau rƀŭn, nau yơk mbah Brah Ndu, dôl nau i tâm panăp tâm che a. Tơ đŏng dăn he lĕ rngôch, ri tâm mbơh sơm, tâm bonh leng năk sa năk nor. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, nau mbah ma May ôh khân ngên, May jêng Brah Ndu Kôranh Brah hên. May jêng hên ma ndruyh neh, lor neh mĭn sôr hên, ma n'hâm May hên geh nau huêng, Mbơ̆ Brah Ndu. Yor nau hên chroh, nau yơk mbah ma May hên gĭt, May jêng Brah Ndu Kôranh Brah hên. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, nau đŏng tu hên nau hên chroh. Kăl mê̆, kăl tu u, kăl yơ, kăl me, ơ Mbơ̆ păng mâu hôm ta ôh. Geh nau ueh măt May uănh sŏk gŭ ndrel May. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu nê hên geh pin ma nau rngot lŏ nau yơh. Hên mâu hôm dơi saơ păng ôh, Kôranh Brah Ndu ơi. Kôranh Brah Ndu ơi, dôl nau rngot păng a, ơ Kôranh Brah Ndu Mbơ̆. Dăn Brah Huêng Ueh May bonh leng khân păng, i năk sa năk nor, băl păng chô a. Geh nau chroh, geh nau kâp gân, tâm nau May ngơi jêh păng rvăt tâm Yôhan 14 bonh leng hên, Mbơ̆. May jêng trong, nau ngăn, nau nê̆, May đŏng dơi nâm bu trong jŭn leo tât ma Mbơ̆, nâm bu chô a, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ueh măt May uănh chroh May jêh. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu gŭ ndrel tâm ƀon ueh May ƀon hŏ rong. Mbơ̆ ơi, dăn May gŭ ndrel bonh leng năk sa, trôk kơi a tâm ban lĕ. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu năk sa, oh hên, oh mon, oh hên, kon klai păng kơi tâm ban lĕ. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. Ntơm bơh nau rƀŭn, nau nhập quan, nau găt pŭm bang tât di quan, tât ma nau hạ huyệt. Ăn geh amoh May dơi lư n'găr, ơ Brah Ndu ơi. Kôranh Brah Ndu ơi, tâm dôl nau rngot, nau vê a, ăt geh nau bonh leng May. Ăt geh nau May gŭ ndrel, ăt geh nau May chiă uănh, ăt geh nau May têk ndrêng, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Nau mprơ ma che rvăt jêh tâm nkô̆ 23. Nđâp gŭ ntu tâm nau khât đŏng lĕ gâp mâu klach ôh, yorlah geh May gŭ ndrel. Yorlah hên tâm phung chroh hên chroh ma May. Nđâp lah nau khât, nau rngot, nau tâng, nau âk ntil. Ƀiălah hên geh May dơi bonh leng, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, hên geh May gŭ ndrel, chiă uănh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu lah ueh ma May. Dăn huêng brah, huêng rêh May, Brah Huêng Ueh May bonh leng năk sa năk nor a, geh nau đăp mpăn, geh nau chroh, geh nau kâp gân tă bơh May, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Jao năk sa năk nor nti Brah Ndu Mbơ̆, sơm ri n'hâm tâm moh Yêsu Krist. Amen. Kơi ơi, lor he lôch mâu ƀon jêh dăn tơ năk sa tâm jêh nau ueh jêng bơh kơm nau, jŭn tua măng nar kơm. Tâm ƀon ăp ndu, ăp ma Kôranh Brah, jêh ri ăp Kôranh Brah. Ndrel ma nau tâm năk bu năk sa hên. Sĭt lah ueh ăp ma Kôranh Brah. Nau ma Kôranh Brah, tŭ nau ueh uĭn ma kơt neh, kơl kơt neh tâm nau ti tâm kô̆ ndrel ma năk bu năk sa, năk bu nar a. Jêh lah ueh ma neh hŏ uĭn, tâm bơh, jêng sĭn mông kô̆ tơ, mông bu kô̆ geh, jêh tâm nau tâm jră nau. Năk bu năk sa, năk ma oh mon Brah. Sĭn păk mông ăn ma năk bu năk sa, tâm sĭn mông, jêng kra nau di quan. Jêng 10 mông kŏ lôch ăn nau leo tâm ntŭk. Tâm kơt kơl sâm ăp ma năk sa, tŭ tơ nau ueh ăp ma. Hao tang sih nau năk sa păng bơh pakơi a, he tĭk lơ lôch, he bơh sâm hanh, he brang lu ya, sŭ kroi nti, kơ ri bơh sâm hên ton. Ơ Mbơ̆ hên gŭ ton trôk ơi, ăn moh May bu yơk ăn ueh, ăn ƀon bri hđăch May gơnh tât, ăn nau May ŭch ma sĭn treh tâm ntu kô̆ ăn trôk. Ăn ma hên ba sông sa nau ntong. Yô̆ ăn nau tih hên, tâm ban hên yô̆ ăn jêh ma phung ƀư tih ta hên. Lơi ta njŭn leo nau ndơm ôh. Ƀiălah May Brah hên bơh nơm tĭng hik, May yơh sĭ ngai cheng, jêng ma Brah jêng ma. Amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Hên trong May hô ngăn. Amen. Dăn ma Brah Ndu tâm pe sui năch jăh, ăn nau rŏng tâm Brah Ndu Mbơ̆, nau yô̆ tui si Brah Kon, nau ngăn tâm gop tâm Brah Huêng Ueh. Ơ Kôranh Brah Ndu, dăn Brah Huêng Ueh May, nau bonh leng May, nau đăp mpăn May, gŭ ndrel, chiă uănh, bonh leng năk sa, năk nol rngot jua, geh nau đăp mpăn tă bơh May, ơ Mbơ̆. Tâm dăn May gŭ ndrel, nau rvănh ngŭch phung chroh May, tâm bơh nar aơ tât nar Yêsu Krist Brah May. Amen. Bơh nơh geh nau huê, tâm ban sui trong hội, trong giáo phận. Tơ̆ kơt nây, si tăn đŏng, kôranh nơm nti, Cherubim, mbơh sơm, hăp mông ƀŭn. Kôranh nơm nti, mbơh sơm. Ơ Brah Ndu, Kôranh Brah hên, tŭt prêh kalơ ơi, nơm bêng nau yô̆, nau rŏng, nau sŏng, nau kloh ueh. Nơm rhăk njêng trôk, neh ntu, nđâp ma hên kon bunuyh. May njêng hên ueh reh, nâm bu rup May, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Rŏng đŏng May nsôr n'hâm, May yơh hên dơi geh nơm bu nau huêng, hên dơi nkoch bri đah May, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. Kôranh Brah Ndu ơi, yor âk ntil nau tât, nau khât, nau tât ma ăp nơm kon rêh hên, yor nơm mâu tông bâr May, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Lah yor nau yô̆, nau khlay May jêng khlay ngăn, ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, tơm si Kôranh Brah hên, May hŏ ƀư rai jêh nau khât ta si tâm rkăng, yor nau hên mâu geh krêt klach ôh năp gŭ tâm ntu nau khât đŏ lĕ, ăt hên geh nau rnơm, ăt geh mpa tâm nê ma May, tĭng lah jêh năp gŭ tâm ntu nau khât đŏ lĕ, gâp mâu klach ôh, geh Kôranh Brah chiă uănh, nau rnơm mâu phăt sơm bai, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Nê tâm măng a hên geh nau prăk mông ƀŭn, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, yơk mbah ma May, tu hê nơm trô, ôh hên a, nơm hên rŏng a, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Tĭng mlai may săk hên gĭng, ma nau rngot, nau klâng hên mâu saơ păng ôh. Yor lah tĭng nau ueh may, Kôranh Brah Ndu ơi, may kuăl sĭt bri gŭ ndrel may, yor lah păng hŏ trong may jêh. Tĭng nau mprơ jêh, ƀon Brah Ndu geh nau ang, ang ueh măt uănh. Bêng măt hên uănh saơ ngăn, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Nau ueh Bơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi. Mâu geh ntŭk ƀon ueh lơn jêng ntŭk may gŭ, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Tâm ƀon nê mâu geh nau tih, mâu geh nau khât, mâu geh nau hôm, Bơ̆ Brah Ndu ơi. Nê tâm măng a, Brah Ndu Kôranh Brah, hên dŏng nau may ngơi, nau rêh may, tŭl gŭ neh ntu, ăn ntĭm nti hên, ăn hên geh nau mĭn, nau rêh, nau kâp gân ƀă ƀơ, tâm ƀon ueh may hŏ prăp jêh, tĭng mlai jêh may yơh hăn nkra ntŭk ăn ma ăp nơm phung hên, ơ Bơ̆ Brah Ndu, ta ntŭk may hăn, ta ntŭk may gŭ, ta nê đŏng hên ma gŭ ndrel. Nê hên geh chroh ƀă ƀơ, nơm ơi si ta may, ơ Bơ̆, kăn leo program, hŏn khanh gŭ ndrel păng kơl đŏng, nê phung trŭn dăm prơ, măng an ơi hên iăt nau may ngơi, ơ Brah Huêng Ueh ơi. Tŭ nau rngot, nau klâng, ơ Bơ̆, dăn Brah Huêng Ueh ma nơm yơh, jêng Kôranh, jêng Brah chiă uănh, ơ Bơ̆ Brah Ndu, jêng bonh leng ma năk sa, năk nor, trôk kơi a, ơ Bơ̆ Brah Ndu, ta ma nau khât trôk a, geh nau ntĭm nti ma hên, geh n'hao nuih hên, rlai hên, ăp nơm phung hên, dor ngeh, njrăng ƀă ƀơ, yor lah mông nar hên sĭt ma may hên mâu gĭt ôh, gŭ tâm ti may, tĭng nau jêh Nau mprơ ơm mrô 31, trong 15, nau rêh gâp gŭ tâm ti may, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Ăp nơm phung hên gŭ tâm ti may, hên mâu gĭt ôh mông nar hên sĭt ma may, ăn hên geh nau yơk, nau ƀŭn, klach yơk ma may, nê tâm măng a, ăp nơm phung hên gŭ tâm dŭt, nơm bu, phung trôk a, tâm mân ntĭm nti hên, kah hên, ơ Bơ̆ Brah Ndu, nau ngơi rêh may, kon mbơh sơm ăn Bơ̆ ôn ngên, kơ moh Yêsu Krist. Amen. Dăn lah ueh si dăn he gŭ. Jêh tâm du a. Lah ueh đŏng ma Kôranh Brah, kôranh nơm nti. Lah ueh đŏng ma Kôranh Brah he. Gâp ŭch nkoch drăch ma nau rêh mê̆ a ntơm bơh nar păng ji, ntơm bơh mông păng ji tơ. Jêh ri păng, ntơm păng ji jêng nau saơm nau ngăch đŏng. Jêh ri păng hŏ văm ji ntơm bơh ê hŏ khât rmon mê̆ jêch nanah. Nôk ê he ran rmon nanah păng hŏ ji chu jêh. Jêh hên hăn ta nĕ hăn sroi tơm. Nau ueh Brah Ndu tâm nau ji păng nơh jêng nau ji ung thư xương, jêh ri ma ung thư tử cung đŏng. Jêh ri păng ji thoái hóa đốt sống đŏng. Nĕ jêng nau ji păng, nau ueh Brah Ndu, knŏng măng nĕ jêng măng dơh. Jêh păng roh jêng 2 mông n'gul. Nâm nĕ yơh gâp ŭch nkoch drăch tâm nĕ geh ma he kah gĭt kon mbơh sơm. Lah ueh ma lĕ rngôch. Lah đŏng ma năp bơl hŏ nkoch drăch ji nau si, ji nau roh bu a, geh nau tưh nơh đŏng, ƀiălah nau păng tưn nau si, păng geh nau suă, ji geh rlau du khay. Lah Brah Ndu, ê lah he tăng đŏng nau nti nkah he tâm măng a, nau bonh leng sŭ khăl he tâm măng a, tâm nau Brah Ndu ngơi, ji tơ̆ tơ̆ đŏng, ji phung bu ur mra tâm nê ma Brah Ndu. Nau mra khen ngên lah Brah Ndu păng kuăl ma gâp, gâp mra ơh lah gŭ ndrel păng nau sĭn saơ. He mâu gĭt mông nar Brah Ndu păng kuăl he. Lah Brah Ndu ê lah he ŭch đŏng si, ăp tăng đŏng si nau nti nkah tâm măng a tâm nau Brah Ndu ngơi. He dâk lĕ rngôch, he răk đŏng nau Brah Ndu ngơi tâm ndrôl sĭt. Nau mprơ ơm nkô̆ 90 tâm trong 1 trih trong 12. Gâp dăn răk. Nau mprơ ơm nkô̆ 90 trong 1 trih trong 12. Ơ Kôranh Brah, May jêng jêh ntŭk hên gŭ tâm lĕ rngôch rnôk, lor ma bu deh ma phung yôk, jêh ri lor May njêng neh jêh ri neh ntu. Bơh rnôk n'ho ro ma rnôk n'ho ro, May jêng Brah Ndu. May mplơ̆ lơi bunuyh ma ndruyh neh, jêh ri May lah: Ơ phung kon bunuyh, plơ̆ sĭt hom. Yorlah 1000 năm ta năp măt May jêng nâm bu nar nđaơ lăn jêh, jêh ri tâm ban ma du sruh kăl dôl măng. May sŏk lơi khân păng nâm bu dak rdu, nâm bu lĕ bĭch, khân păng jêng nâm bu gơ̆ hon ôi. Păng kao ơm ôi, jêh ri hon, bu koh păng mhaơ, jêh ri kro. Yorlah nau May nuih su hên jêh, jêh ri nau May nuih ƀư rŭng hên. May dơm jêh nau kue hên ta năp May, jêh ri ta năp nau ang muh măt May nau tih hên ndâp. Lĕ rngôch nar hên roh ta năp nau May ji nuih. Hên saơ năm hên lôch nâm bu suh n'hâm. Nar năm hên gŭ rêh jêng 70 năm, mâu lah ma phung ktang lơn jêng 80 năm. Ăt nau sưr khân păng jêng nau ŏk jêh ri nau rngot. Yorlah păng rgăn ngăch jêh ri hên mpăr du. Mbu gĭt năl nau brah nau May ji nuih, nđâp ma nau May nuih tĭng nâm nau klach yơk khư ma May? Pô ri sâm nti hom hên blau kơp nar hên, gay ma nuih n'hâm hên pơk nau gĭt mĭn. Bơh kơi aơ gâp tâm kuăl nơm nti, nti nkah nau Brah Ndu ngơi. Ơ Kôranh Brah, ơ Kôranh Brah ơi, du huê nơm hên trong sĭt ma May jêh, ueh măt May uănh, nơm yơh tâm nau he săk, hên bêng nau rngot, nau klâng, rao ueh măt May uănh jêh, gŭ ndrel May, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Aơ đŏng dơi May bonh leng năk sa năk nor, ăp nơm phung hên, aơ đŏng dôl hên gŭ rêh aơ, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, hên mâu gĭt mông nar hên sĭt gŭ ndrel May, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Aơ đŏng tâm trah ueh May dơi nkah nti ăp nơm phung hên, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, đah nơm May ngơi jêh aơ, nau nuih, ndrôl hên, ndăm dơi nkah hên, nơm ngơi aơ, tâm trah ueh May kơl kon, dơi hăp bơ̆n bŭng, ma nau rah ueh, tă bơh May nơm, ơ Mbơ̆ nơm nsing tâm May. Mbơh sơm hên dăn tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Dăn he gŭ. Lor dăn lah ueh ma Brah Ndu, ma năk sa, năk vâl rngot, năk bu tu aơ. Măng aơ đŏng he geh nau rƀŭn yơk mbah Brah Ndu, năk kêng nar nơh he hŏ geh jêh, nâm bu nau rƀŭn, nâm bu lễ nhập quan, lăp tâm ban. Nau he rƀŭn yơk mbah nau Brah Ndu jêng du ntil nau khlay tâm phung chroh he ma Kôranh Brah. He mâu geh nau êng ôh. Ngăn yơh tâm nau khât. Tĭng bunuyh nong he kăl e păng geh nau klach, nau geh ngăn yơh tâm ăp ntil. Tâm nây ma Brah Ndu, tâm Kôranh Brah, tâm nau khât, he lŏ ăn he geh nau kâp gân, êp ma Brah Ndu. He mbơh sơm ma Kôranh Brah âk lơn. Geh Brah Ndu dơi kơl ăn he dôl nau găn đŏng nau rngot klâng aơ, geh nau bonh leng tă bơh Kôranh Brah. Măng aơ đŏng, gâp, bi ê tâm nau Brah Ndu ngơi, păng nơh jêng nơm gơng kan tâm Brah. Mon khân păng uănh jêh, tâm Nau Mprơ Ơm mrô 90, tâm trong 1 tât trong 12. Gâp ŭch nkah nti he tâm măng aơ, gâp ŭch nti, nâm bu đời người. Bu deh kon bunuyh, bu deh kon bunuyh. Rêh ƀât lât, jêh ri bêng ma nau rêh ni. Jêh ri păng deh nâm bu pêh, jêh ri bu rek, kơnh, bu rek, jêh ri păng dăp ngăch nâm bu gui, mâu geh gŭ jŏ ôh, tâm Yôb mrô 14. Nê nau rêh tâm he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi aơ, loài người sanh ra, kon bunuyh he deh, tâm kon bunuyh he aơ, nâm bu păng sống tạm ít ngày, nâm bu đê̆ nar, bêng ma nau rêh ni, nâm bu pêh, ôi hon, măng kro ro, nâm bu gui, mâu geh jŏ ôh. Geh bu, nâm bu bu lah đời là gì. Ƀaƀă bu phỏng vấn nhạc sĩ Phạm Duy: Tâm nau rêh may mâm lah geh? Păng lah tình yêu, đau khổ và cái chết. Nâm bu nau rêh geh nau rŏng, đau khổ và cái chết. Nau nây jêng nâm trở thành một cái nau vay tâm nau rêh nâm bu kon bunuyh he. He saơ nau rêh nâm bu geh, nâm bu rêh ni, nau rngot, nau klâng, nau uh ah, nâm bu âk lơn, dôl gŭ ta neh ntu aơ. Tơlah he saơ dơi bu deh, deh nây ê lor ƀă ôh, tơlah he dôih prôch, nâm bu tă bơh oh bê, tă bơh ndŭl deh, mâm ndơ lor he geh saơ, kon se ta nây he saơ? Hả? Nhĭm. Păng ra đời bắt đầu là chào, nter sih. Mâu hŏ geh lah gơm rôch, mâu geh nter gơm đŏng. Như vậy là mbơh lor mra geh nau rêh ni. Yơn nau aơ jêng kloh rah vah, tĭng nau Brah Ndu ngơi jêh aơ jêng nau rêh nâm bu kon bunuyh rêh đê̆ nar, ƀiălah bêng ma nau rêh ni păng geh nâm bu he saơ kloh rah vah. Tĭng nau Salômôn păng chih tâm Nau Nơm Nti nkô̆ 1 trong 2, yơn lah hư không, hư không, hết thảy đều hư không. Dơm dam, nâm bu dơm dam dơm yơh. Yơn he saơ nâm bu nau rêh tâm kon bunuyh he, jêng nau Brah Ndu păng chih kloh rah vah nê. Tâm du kơt ăn he tâm ban nê, he thì sek uănh tâm nau rêh he, ăn he gĭt nau rêh nâm bu ta neh ntu aơ. Không có ai mà không trải qua nau rêh, nau găn, nau jŏt, nau jêr, nâm bu ta neh ntu aơ. Ƀiălah ăn he gĭt nau he gŭ rêh neh ntu aơ. Tại sao gâp geh gŭ neh ntu aơ? Tôi có mặt trên thế giới này, gâp gŭ ta neh ntu aơ, mâm nau gâp ŭch gŭ, tâm Brah Ndu ŭch gŭ ta neh ntu aơ. Jêh ri mâm ntŭk gâp mra hăn, jêh ri mâm nau gâp mra hăn, nau rêh gâp jât năp aơ. Yor ri nau rêh nê păng ôp ƀaƀơ. Tại sao tôi có mặt trên thế gian này, ta neh ntu aơ? Jêh aơ gâp mâm mra hăn, tâm nau rêh gâp mâm mra jêng? Yor ri tâm nau rêh păng ôp ƀaƀơ tâm nau rêh he nê. Mâu geh đŏng ôh he saơ dơm nau rêh ni, nau jêng lăng, nau tât aơ, nau rêng ta đŏng ôh, he gĭt đŏng. Mâm nau Brah Ndu ăn gâp nau ƀă aơ jêh ri gŭ geh neh ntu aơ, jêh ri mâm mra gâp mra hăn lĕ jât năp aơ. He saơ kloh rah vah. Yor ri he ŭch mĭn ƀă tâm nau lor lơn nau rêh kon bunuyh nâm bu gleh dŭt. Tức là đời người, păng geh nâm bu con người nâm bu rất ngắn ngủi. Mâu geh jong ôh, păng mâu geh rêh n'ho ro. Nâm geh tâm nau Brah Ndu ngơi chih, jêng du huê nơm jong rêh ngăn. He kah gĭt mbu nơm? Mbu nơm i jong rêh ngăn? Mêtusêla tât năm 969 năm. Khât. Kơt mĭn he mâu dơi tât ôh, tơ nê kơt mĭn ê. 969 năm. He mĭn lah dŭt năm jŏ. Păng geh cụ thi sĩ Nguyễn Du păng lah: Trăm năm trong cõi người ta. Kơt mĭn lah tâm 100 tâm nau rêh kon bunuyh. Kơt mĭn lah 100 năm kơt mĭn đê̆ dơm, mâu geh bunuyh dơm mâu. Tĭng nau Brah Ndu ngơi jêh, 70 năm, ktang lơn nâm bu 80 năm. Tâm bu trô a tâm lah 80, 88 năm yơh. Păng phung jêng nơm katang. Nhưng mà geh ngăn ngăn, gleh ngăn. Yor dăn Brah Ndu kơl ăn gâp, ơ Brah Ndu, gâp gŭ ta rêh neh ntu a, may ăn gâp rêh. Jêh a gâp mâm mra gâp hăn, mâm nau gâp lĕ ji năp a. Tĭng nau may ngơi jêh, nau kon bunuyh nâm bu gleh ngăn, gơnh dŭt ngăn, mâu geh n'ho ro ôh. Tâm neh ntu a không có ai mà, mâm lah sống đời đời. Nâm bu trường sinh bất tử, nâm bu tă bơh u che Ađam Êva he, tă bơh nau mâu tông bâr Kôranh Brah, nau khât tât lor lơn tâm oh kon nâm bu Abel lor lơn. Tă bơh nau khât nê, jêng nâm bu geh, nâm bu nau vay dơm tât aƀaơ. Yor ri he lah: Hăn may kon, hăn may ơ kon. Yor ri he saơ, he hăn tât yơh. Mâu di geh du huê dơi dun ôh, he saơ tĭng nau Brah Ndu ngơi jêh tâm Hêbrơ nkô̆ 9 trong pơh sĭn pơh. Nâm bu hŏ veh jêh, nâm bu hŏ kachah jêh, kon bunuyh khât du tơ̆ jêh dơn nau Brah Ndu. Ăn yor mâm nau he saơ nê, ăn di ăp nâm he mra khât tâm nglay săk. Ăn khât tâm nglay săk yor he kon bunuyh he gơnh dŭt. Yor geh ƀă ƀă lah, ơ, khât a lôch jêh, gâp mâu hôm geh ôh. Ngăn yơh tâm mâu lôch, lôch ƀă jêh a păng nâm bu trô a bar nar, pe nar păng mra ôm. Dŭt jêh nê, mâu hôm geh ngơi, mâu hôm geh mbơh, dŭt jêh nê. Păng he mâu hôm saơ, dŭt jêh. Khât lah lôch, geh dŭt, ƀiălah tâm nau Brah Ndu ngơi, khât ê lôch, lôch nglay săk. Tâm nau ƀiălah păng hôm ăt, hôm n'ho ro tâm nau rêh huêng. Mâm bu nây, nây yor nau Brah Ndu ngơi chih, Nau Ntơm gô 2 trong 7 êng đah mpô mpa. Sim ôch brôch klâng trôk rpô ba he saơ tâm ban lĕ. Yor lah kon bunuyh he Brah Ndu njêng, nâm bu nsôr n'hâm ma neh, nây nsôr n'hâm Brah he geh n'ho ro. Yor nau n'ho ro, n'ho ro, khât n'ho ro, jêh ri nây ma gŭ rêh n'ho ro. Tâm nau nây, dăn Brah Ndu kơl gâp kơl ăp nâm he, lơi he mĭn lah ô khât dơm lôch geh a, mâu hôm geh ôh, păng mâu geh lôch ôh, lôch tâm nglay săk dơm, ƀiălah păng tâm nau rêh huêng, mra quyết định panăp n'ho ro tâm gar ŭnh, mâu lah n'ho ro tâm ƀon ueh Brah Ndu. Tĭng nau Brah Ndu ngơi chih tâm Luka, gô 12 trong 19, 26, du huê nơm ndrŏng. Păng mĭn geh drăp ndơ ndơ ta neh ntu a maak jêh, rhơn jêh, răm jêh. Păng nâm bu păng mĭn geh ta neh ntu a, dah geh neh păng maak jêh. Ƀiălah păng mâu mĭn mâu treng ôh ma nau rêh huêng păng. Ma nau rêh huêng, nau păng chroh, nau păng rƀŭn, nau păng yơk mbah Brah Ndu, nau păng sŏk dơn Kôranh Brah. Ngăn yơh lĕ mâu jan mra khât yor he ƀiălah tâm nau rêh huêng nây păng mâu dơi khât ôh. Lĕ nau he ƀư tĭng Nau Tâm Mpơl gô 14 trong 13. Tĭng groi he nơm. Tĭng groi he. Ndơ he ƀư ueh. Ndơ he ƀư mhĭk. Tâm mpơl panăp Kôranh Brah. He dơi ndŭp đah kon bunuyh. Yor mâu dơi ndŭp tâm măt Kôranh Brah. Yor lah mâm he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi chih. Nau Nơm Nti gô 12 trong 14. Brah Ndu mra phat dôih tâm lĕ nau kan bunuyh. Nđâp nau ndŭp, gĭt lah nau ueh mâu lah nau mhĭk tâm ban lĕ mra mpơl. Tâm nê Brah Ndu tâm Kôranh Brah he, tâm nau dôl he gŭ ndŭp tâm đŏk bông khât trô a. Dăn Brah Ndu kơl, ơ Brah Ndu. Nau rêh hên gơnh dŭt ngăn, 70 năm, 80 năm, 100 năm dơm, bơh lĕt dơm. Ƀiă dăn may sâm kơl ăn hên, ntĭm nti hên, lơi hên knŏng mĭn dơm nau rêh maak ma nglay săk, nôk aƀaơ dơm ôh, ƀiălah ăn kon geh prăp ma nau rêh huêng n'ho ro tâm ƀon ueh may. Jêh ri đŏng, mâm he saơ, nau chroh he ƀŭn sŏk dơn Kôranh Brah. He geh tâm nau rêh. Nâm bu sŏk dơn Kôranh Brah, nâm bu chứng minh thư. Nâm bu he dơi geh, nâm bu chứng minh thư, dơi bu công nhận. Ta hăn ƀon a, ƀon ri bu uănh chứng minh thư đŏng. He hăn bri nước ngoài nâm passport. Tâm ƀon ueh Brah Ndu, tâm Brah Yêsu Krist Kôranh Brah bu uănh tâm he, geh chroh Kôranh Brah. Ơ kon, may lăp. May hŏ geh tâm Kôranh Brah Yêsu. Yôhan gô 3 trong 16, mbu nâm chroh ma kon mra geh nau rêh n'ho ro. Nau nây tâm bu dơi trô a, păng chroh ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Păng geh Kôranh Brah, yor lah Brah Yêsu jêng trong. Păng jêng trong nau nanê̆ nau rêh. Mâu geh trong êng kơ tât ma Mbơ̆ knŏng trong Kôranh Brah Yêsu chroh ma Brah Ndu, prăp ma Kôranh Brah, nê jêng nau rêh huêng. Nây dăn Brah Ndu dơi kơl gâp kơl ăp nâm he tâm Mathiơ gô 16 trong 26 tâm nây. Yor ri ăn he blau mĭn, blau meng huêng. Lơi ăn he geh dơm dam ôh. Moh ntil ndơ khlay, tơlah du huê bunuyh geh ăp ntil ndơ ta neh ntu. Ƀiălah huêng păng roh, mâu lah moh ndơ păng mhe ăn geh tâm rgâl đah huêng păng. Huêng ta năp khlay ngăn ta năp Brah Ndu. Mâu geh drăp păng tay, lĕ neh ntu a geh ma rgâl geh huêng tâm khlay không được. Ta lĕ he geh drăp ndơ ndơ neh ntu. Đôi, ƀiălah tơlah mâu geh ôh, nâm bu huêng gŭ tâm Kôranh Brah, chroh tâm Brah Ndu, geh nau tâm klaih, jêng dơm dam dơm nây. Dăn Brah Ndu dơi kơl gâp, tĭng nau Mathiơ tâm gô 16, tâm ban nây, saơ 26. Jêng nau khlay ngăn, ăn he dơi gĭt, nau rêh he păng mâu geh n'ho ro ôh, nau rêh he bơh gơnh dŭt, nau rêh he gơnh gleh. Yor ri dăn Brah Ndu dơi kơl gâp, ăn geh mĭn, sŏk dơn ma Brah Ndu, nâm bu trô a păng geh, Nau Tâm Mpơl gô 14 trong 13. Maak ngăn bu khât tâm Kôranh Brah. Ngăn yơh nau khât păng mâu geh maak ôh, ta rngot. Blang ta bunuyh khât, khât tâm Kôranh Brah. Mâm bơh kơp jêng nâm bu lu. Lah mâu geh nâm bu gơnh roh. Nâm bu mong manh, nâm bu gơnh n'hơ ngăn. Păng mâu geh mbơl, păng mâu geh ta ôh, nâm bu geh n'hơ ngăn. Gơnh roh, tĭng nau Yakơ gô 4, nâm tâm tât, nâm bu dak n'hôl. Dak n'hôl jêng ôi, nê tŭk rvêt jêng nar, bu mâu hôm saơ ôh. Nau Brah ngơi chih tâm Nau Mprơ Ơm mrô 90 tâm ban nê, nâm bu kao si, ôi bu saơ, măng nâm bu lŏk rau ôi. Tâm Nau Brah ngơi chih đŏng tâm ban he saơ tâm ban nê, tâm trong 5, nâm bu dak rdu, he saơ, jêh nâm bu lĕ pĭt, jêh nâm bu n'hâm sŭh. Nê dơm he saơ tâm bu rất là mong manh, tâm nâm bu mâu geh jong ôh he saơ. Nau Brah ngơi nê dăn Brah Ndu kơl ăn he, nâm bu păng gơnh roh. Saơ, dăn Brah Ndu kơl gâp kơl ăn nâm he jêh đŏng. Tâm Nau Brah Ndu chih đŏng, păng tât nau rêh tâm bunuyh he, nâm bu khách bộ hành. Nâm bu bunuyh, nâm bu jăng jai dơm, păng hăn tâm ƀon a, tâm bu ngơi, tâm ƀon ri dơm, păng mâu geh n'ho ro ôh. Ta ia he saơ Pêtrôs rưh 1 gô 2 trong. Ơ phung gâp rŏng, khân may jêng nâm bu phung bu năch, jêh ri phung gŭ jưh ƀât lât tâm neh ntu, gâp vơh vơn ma khân may, ăn khân may dun nau nglay săk kơnh, yor lah păng tâm lơh đah huêng khân may. Ăn he gĭt đŏng nâm bu nau rêh he, nâm bu păng gơnh dŭt, păng gơnh roh mong manh, păng gơnh nâm bu ƀât lât, i ăt nâm bu nau păng tât, nâm bu bunuyh, nâm bu ở trọ. Nê, tâm bu ở trọ ta lĕ hăn ta bri Sài Gòn, mâu lah nhan nê knŏng he măng tâm bar nar, ma bar nar he sĭt. Yor ri, knŏng he gĭt ta neh ntu a păng mâu geh jay n'ho ro ôh. Bunuyh he dôl he gŭ rêh ma ăn he geh prăp ntŭk he lor đah Brah Ndu. Tĭng Nau Mprơ Ơm mrô 90 tâm ăp lah: Ơ Kôranh Brah, May jêng ntŭk hên gŭ tâm lĕ rngôch rnôk, lor bu deh ma phung yôk, jêh ri lor May njêng neh jêh neh ntu, bơh rnôk n'ho ro, May jêng rnôk n'ho ro, May jêng Brah Ndu. Dăn Brah Ndu kơl ăn he, tâm tây bunuyh he ăn geh prăp ma Brah Ndu. Ntŭk he gŭ, ntŭk he mbe, mâu geh mbe ôh ma nau rêh ta neh ntu a, he saơ ăn he geh nau blao prăp ntŭk tâm ƀon ueh Brah Ndu, tâm Kôranh Brah. Jêh bar đŏng, bunuyh he rêh nôk bar đŏng ăn he blao kơp mông nar he gŭ rêh, tâm trong 12, he vay uănh ƀa ƀơ. Pô ri, săm nti hôm hên blao kơp nar hên, gay ma nuih hên blao pơk nau gĭt mĭn. Kôranh ma Brah Ndu, Kôranh Brah he, tơlah he kƀah prăk kƀah rêl, nâm bu gơnh ngăn he blao kơp. Kƀah phe, kƀah lah, kƀah prăk, kƀah rêl, kơp rêl, ô tŭm a geh, tŭm a mhôm. Nơh ta nê nê ngăn tâm nau rêh he nơh ăn he geh blao kơp mông nar. Dah mông nar gâp chroh, dah mông nar gâp rƀŭn, dah mông nar gâp yơk ma Brah Ndu, dah mông nar gâp mbơh sơm ma Kôranh Brah. Tơlah he mâu geh bài toán he, he uănh, he kơp nê gâp mĭn nê djê̆ dơm đah Kôranh Brah. Tăp năng he pâl, he rlưn, lŏ kan, ntŭk a ntŭk ri, dơi ƀư, mâu lah uănh phim uănh ảnh, gâp mĭn âk lơn. Tơlah he kơp ngăn nê he tŭm mông he ƀư bài toán, ôi dâk he mbơh sơm. Tơlah geh nŏng i bunuyh mbơh sơm ôi tât ma 5 mnĭt, na 10 mnĭt geh măn mbơh sơm, măn djê̆ dơm, măn beh lê dơm. Jêh geh nar dơk păng mbơh sơm. Nê tâm du pơh dơk păng mbơh sơm. Jêh ri tât tâm du năm pă ăt mbơh sơm. Gâp mĭn lah djê̆ dơm, ta nau nê tâm mông bài toán. Bunuyh geh nau blao mĭn nê păng geh blao kơp mông nar, blao ngăn mông nar, nâm bu mông nar, nâm bu mông nar gleh nê. Mông nar gơnh dŭt nê, tĭng he nti jêh nê, nau rêh kon bunuyh gơnh dŭt, gơnh gleh. Păng blao ƀư ngăn, nâm bu ngăn ngăn ta nau kan, nâm bu gay geh ƀư maak ma Brah Ndu. Dăn Brah Ndu kơl gâp kơl ăn he tâm ban nê. Jêh đŏng ăn nau rêh he đŏng blao ndrăp nau rêh ma Kôranh Brah, tâm Amôt gô 4 trong 12. Ăn khân may ndrăp nau rêh khân may gay ma mâp Brah Ndu may. He saơ, dăn Brah Ndu kơl he geh nau ndrăp, nau păk kôih gô 3 tâm ban nê. Kôranh Brah ŭch ăn nâm bu oh mon Brah Ndu, nâm bu Yôhan Baptem, nau ndrăp. Gay vơt dơn Kôranh Brah. Nau rêh vơt dơn nê, nâm bu nau rêh blao rmal nau tih. Nau tih he, nau mhĭk he. Tơlah he mâu geh ôh rmal nau tih he, nau he ƀư. Nâm bu nau nê he mâu geh ndrăp. Nâm bu he ndrăp lĕ nau tih he mâm he kan, nau he ƀư, nau he djơh, he mhĭk ma Brah Ndu, dăn Brah Ndu yô̆ ăn. Nâm bu gay Brah Ndu dơi lăp gŭ tâm nuih he, nau he ndrăp. Jêh ƀăng, dâng dŭt nŏng ăn geh nâm bu nau kâp gân. Ri lơi roh ôh nau kâp gân. Geh nau kâp gân ƀa ƀơ tŭ Kristan di kơt nê gŭ puăn lăp Brah. Tĭng oh mon Kôranh Brah lah jêng lăp bu tâm tô nau khât ƀa lĕ. Gâp mâu klach ôh geh Kôranh Brah gŭ ndrel. Dăn Brah Ndu kơl ăn he geh nau ri kâp gân ƀa ƀơ tâm Brah Ndu, tâm Kôranh Brah. Dăn Brah Ndu kơl ăn bonh leng rnăk sa, rnăk bu rngot, tâm măng a tâm nau Brah Ndu ngơi. Ăn he gĭt nau rêh he păng mâu geh jong ôh, păng gơnh dŭt. Saơ jêh mâu geh mân n'ho ro, bar đŏng nau rêh he nâm bu gơnh roh, nâm bu dak n'hôl, nâm bu dak rdu. Saơ ăn he geh nau blao prăp he ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Nâm bu lăp ăn ma Brah Ndu tâm Nau Tâm Mpơl chih ueh maak ngăn ri khât tâm Kôranh Brah. Tĭng nâm Brah Huêng Ueh lah khân păng rlu pah kan, lĕ nau kan mra tĭng groi khân păng. Tĭng nau nuih Yuăn lah: Chết con trâu để lại da, chết người ta để lại tiếng. Nâm bu khât, păng he geh ndrăn nô, he bu ndrai. Khât kon bunuyh he tâm ban nê, nâm bu nau rêh, he mpơl, năp lah he mum saơ tru a. Hôm geh kon, geh sau, geh se ndrai nô nê. Ndrai nô nau kan ueh. Jêh ma oh kon, nâm bu saơ, nâm bu nau rêh, mâu geh ôh nau nung, bă nau mhĭk, nau djơh, nau âk ntil. Geh ma oh kon, kon sau. Đó là nau he sâm bu nau rêh tâm kon bunuyh he. Jêh tâm du kon he, geh kan ti, tâm ban du puanh leng, năk sa năk nor a, nau ueh ma Brah Ndu, jao, geh nau ueh. Brah Ndu si he tăng sih tâm nau nti nkah he, tâm nau Brah Ndu ngơi, tâm măng a, he saơ nau rêh kon bunuyh, he saơ nau rêh kon bunuyh si gơnh dŭt. Jêh đŏng nau rêh kon bunuyh he gơnh ruh. Si saơ mhâm knuih he dôl he gŭ rêh nôk aơ. He si saơ nau nti ntăn nkah ndrôl he, tâm nau Brah Ndu ngơi, jêh tâm măng a, jêh dăn he geh đŏng nau mbơh sơm ndrel, jêh dăn he dâk lĕ rngôch, he mbơh sơm tâng tâm nau nti a, nkah he tâm măng a. Kon tâm nê ueh Brah Ndu, jêh kăn gĭt May si nau đah. Ơ Mbơ̆ ơi, si tâm măng a, May gĭt đŏng, si tâm măng a, May gĭt nau măng. Jêh lah nau hŏ sŏk sih, si tâm tru ôh sa, Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. Jêh ri saơ, Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, lah tâm nau săk hên, jêh lah tâm gĭt, tâm nau chroh, si nau măng. Lah nau khât a, si nau tâm bĭch dơm. Jêh ri ơ Mbơ̆ Brah Ndu, si nau nkah hên, Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, nau rêh, Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, nau gĭt suai May, gĭt nau May. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, si nau rêh hên, nâm bu dăp du, nâm bu tao si, ăn ôn păng siang. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, si nau rêh hên, si gơnh dŭt, Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, si sao, nau rêh hên, Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, hên gĭt nau na hên, hăn si tâm nau mê ôh, ni ăn hên gŭ njrăng, gĭt nau May, ăn hên gŭ njrăng. Nau May, siau nau na tâm nau May. Chụp lên lắm à. Ai lo hên gĭt mbơh sơm, theo tâm tay May, tâm nê lắm à. Con. Amen. Amen. Jêh dăn he gŭ. Geh đŏng phần, si geh phần năm ti, păng geh năng nau kơm tơ sơm, si nau sŭ khăl. Tât đŏng he dăn ngih Brah he tâm Bu Dak, gĭt ngăn ngih Brah he dâk rngôch. Jêh nâm dăn năk sa năk nor nâm bu he dâk đŏng. Nâm gĭt ngăn ngih Brah he. Dăn gĭt ngăn ngih Brah he tâm. Tơ đŏng lah ueh ma rnăk vâl dăn nau yô̆ đŏng, dăn geh yô̆ ma gâp đŏng. Jêng nâm bu ôi tai nơh, nâm bu gâp mâu di geh ndrel ma kơnh ôh, geh nâm mục sư hội trưởng, jêng nơh hăn geh nau rbŭn, nâm bu mpeh ma công bố ra mắt chi hội mpeh ma Dak Kala. Jêh dăn rnăk vâl dăn yô̆ ăn ma gâp, jêng ôi tai gâp mâu geh măt ôh, geh kon nâm ti, ta ya nê, jêng nâm bu tâm tang ăn tâm ngih Brah he tâm Bu Dak a, nđâp păng gĭt ngăn tâm ngih Brah he Bu Dak. Ăn nơh geh nâm bu geh kua, nâm bu geh nau tâm pă, nau rngot. Nđâp măn rnăk vâl hiện tại a, si nor nau mbơh sơm, dăn geh nâm bu dơn, jêng tâm ngih Brah he tâm Bu Dak. Năk sa hên, dăn. Tơ đŏng he, dâk si he, păng mâu mbơh sơm ăn ma rnăk vâl. Brah Ndu Kôranh Brah ơi, nau ueh ma May, Mbơ̆ Brah Ndu, ueh măt May uănh, sŏk du a, gŭ ndrel ma May. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, dôl nau rngot a hên knơm dŏng nau May ngơi, dŏng Brah Ndu ueh May, dăn May sŏng gŭ ndrel, kăp kơl phôn leng, năk sa năk nor du a, ơ Mbơ̆. Dăn May gŭ ndrel, nau ueh May gŭ ndrel đŏng tâm nau nhập quan, di quan ôi tai, tât ma hạ huyệt, tâm nau tŭm tŭm môi. Dăn nau yô̆ May ơ Kôranh Brah Ndu, rnăk vâl tâm ban đŏng. Kon ôi tai kon mâu di geh trưng ndrel geh ôh, geh ôi tai geh nau rbŭn kuăng đŏng tâm ngih Brah May tâm Dak Kala, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, ra mắt chi hội. Ta đŏng kon du ai tâm rŭp tia prăp mông mbơh sơm, dăn May puêng leng, năk sa, rnăk vâl rngot a, ơ Mbơ̆. Ăn geh nau uh ah, ăn geh nau rŭng răng ôh, nau ngeh lăng, măng a, tât ôi tai, tât njŭn tru a. Puêng leng, nđâp lĕ oh kon, kon play, kon ƀăn, kon sau, noi deh, keh na tâm păng, tĭng nau May ngơi jêh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Kôranh Brah ơi, ueh maak ngăn bunuyh khât tâm Kôranh Brah, yor lah tĭng Brah ueh lah jêh, khân păng rlu nau lăp kan, lĕ nau tĭng kan khân păng groi, nau dê. Mông geh nau ueh lơn tâm ƀon ueh May, jêng n'ho ro ma phung geh May ueh jêh, ơ Mbơ̆. Dăn May gŭ ndrel, năk sa năk nor, tru ăp may a, geh nau ueh maak đăp mpăn tă bơh May, ta nau puêng leng, ta n'hao nuih, ta nau May chiă uănh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, jao năk sa năk nor đah nti Brah Ndu Mbơ̆, mbơh sơm May n'hâm tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Tâm hên gŭ. Ma Brah Ndu, jêh lah ueh ma nơm nti, jêng gŭ kan jêh Brah tâm kan u, tâm kan dŭm ndăm, jêh ƀon đao Bunong tâm a. Jêh mâu geh nau êng lĕ, jêh ƀă tao ri, tâm sĭn mông, tâm lăp nau rƀŭn, jêh he leo Tru a tâm lôch sa pa, sa yơh. Jêh tâm rmai kônh va he, jêh kah gĭt, jêh mông nĕ, jêh ta he, ƀon he ma di quan, jêh hạ huyệt nĕ. Jêh tâm rnglăp ueh ma ta rngôch oh nô kônh va he, ƀă jêh tâm ăp năm, jêh geh nau đăp mpăn, jêh rmai brah kŭnh jêh, nglăp ueh. Ơ Mbơ̆ hên gŭ tâm trôk ơi, ăn moh may gŭ jêh ăn ueh. Ăn ƀon bri đê̆ may khân tât. Ăn nau may uănh bơnasi dreh ntu tâm ban nau trôk. Ăn ma hên ba su sa nar ăn tŏng. Yô̆ ăn nau geh hên. Tâm ban hên yô̆ ăn jêh ma bunuyh bư tih ta hên. Lơi ta jêng leo hên tâm ndơm ôh. Ƀiălah ma ta hên bơh nau tih mĭt. May Yêsu Krist hên. Bri nau brah jêh ma bơbơ nau ro. Amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Hên trong may ô ngăn. Amen. Dăn ma Brah Ndu, tâm ban sĭt nik drah, ăn nau rŏng Brah Ndu Mbơ̆, nau yô̆ si Brah Kon, nau nglăp tâm krôp tâm Brah Huêng Ueh, kon dăn Brah Huêng Ueh, Brah jung bonh, Brah bonh leng, năk sa, năk vâl, ngot a, geh nau ueh măt đăp mpăn, bơh nar a tât nar Yêsu Krist plơ̆ văch. Amen. Nau rƀŭn he măng a lôch, jêh dăn he gŭ rngeh. Wrath restored, he has loosed the faithful light, and of his terrible sword, his truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Păng jêl tâm nau mprơ, rao pham jêng mprơ, tâm nau kôh đơn, kôh pham jêng mprơ. He ati kơt nây, he play a, kơt nây mong Kôranh Brah nơm bơh ngih Brah he jêng kon đăm nti, che Japhet bơh sơm pơk mông rƀŭn. Haleluya. Hên tâm rnê lah ueh May Mbơ̆ Brah Ndu nơm bêng nau rŏng. Tâm rnê lah ueh May ơ Kôranh Brah Yêsu Krist nơm bêng nau yô̆. Tâm rnê lah ueh May ơ Brah Huêng Ueh, jêng Brah nau tâm rnglăp tâm gop. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, yor nau May rŏng, May mât mơh đŏng hên dơi chuăt tâm khay nguay a, nar a geh nar 30, ơ Kôranh Brah. Mbơ̆ ơi, May ăn đŏng tâm rnăk sa ngih Brah May Bu Dak, tia May săch du huê ô a sât ma May, va a, yơ a sât ma May, ơ Kôranh Brah. Yor di măt May uănh nau mĭn May rlau nau mĭn hên kon bunuyh, ơ Kôranh Brah. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi, hên gĭt May rŏng hên đŏng, May chiă uănh hên dơi tât nar a, ơ Kôranh Brah. Yor ri May rŏng đŏng yơ a, ô a, mê̆ hên a, ơ Kôranh Brah. Di măt May uănh jêh, May săch păng sât ma May, ơ Mbơ̆ ơi. Dăn May gŭ ndrel păng. Dăn May gŭ ndrel đŏng, dôl hên văch tâm gop ndrel, tâm rnăk sa rngot, tâm ôi a, ơ Kôranh Brah. Yor May ăn jêh nau geh tât ma ngih Brah May Bu Dak, ơ Brah Ndu. Rlau lơn May ăn đŏng nau rngot ma rnăk vâl oh mon met ya, ơ Kôranh Brah. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, gâp dăn pe Brah, Brah Ndu May mât dôl hên rƀŭn nau yơk mbah ta moh May, ơ Mbơ̆, May gŭ ndrel ôi a. May kơl program hên rƀŭn, dăn Brah Huêng Ueh May gŭ ndrel. May dŏng đŏng bâr mprơ phung oh mon druh ndăm nđâp ma oh nôl bu ur ngih Brah May Bu Dak a. Nau yơk ma May, ơ Kôranh Brah. May kơl đŏng dja, ơ Kôranh Brah, oh mon May leo program nau rƀŭn, May gŭ ndrel ma oh bunuyh, May dŏng bâr mbung nuih n'hâm nau mĭn păng leo tâng nau May ŭch, ơ Kôranh Brah. May kơl hên đŏng, ơ Kôranh Brah, ê lor hên njŭn păng, May lah jêh bunuyh May njêng ma neh, sât ma neh, huêng sât ma May nơm, ơ Kôranh Brah. Hên dŏng nau May ngơi tâm nkah ndrŏl drăng hên, dăn May gŭ ndrel tâm nuih n'hâm nau mĭn hên, dăn Brah Huêng Ueh May ntĭm nti hên đŏng, ơ Kôranh Brah. May dŏng nau May ngơi đŏng nkah rlai hên, ơ Kôranh Brah ơi. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, ôi a gâp dăn Mbơ̆ klơ trôk, dăn Brah Huêng Ueh jêng nơm kăp kơl, May bonh jung năk vâl, noi deh keh na May gĭt jêh, May săch, dua a sât jêh ma May, ơ Kôranh Brah. Nơm hên rŏng, păng bay gŭ ndrel hên, bơh ngơi ndrel hên, lŏ kan ndrel hên, ơ Kôranh Brah, ƀiălah May sŏk jêh păng sât ma May. May bonh jung năk sa noi deh oh nô ruh pe kônh va, ndŭl mpôl, ơ Kôranh Brah. May gŭ ndrel hên ăn đăp mpăn, dôl mông hên rƀŭn a, dăn Brah Huêng Ueh May chiă uănh, ntơm lăp mông tât lôch ăn geh nau đăp mpăn. Ntoi hên lŏ njŭn păng, njuăl ma neh May gŭ ndrel hên đŏng, ơ Kôranh Brah. Lĕ nau rƀŭn dăn May mât mơh ăn, ơ Brah Ndu. Gâp jao nau rƀŭn tâm ti Mbơ̆ Brah Ndu, gâp lah ueh ma lĕ nuih n'hâm ta amoh Yêsu Krist. Lah ueh. Aƀaơ đŏng, jêng tơlah he geh nau Brah Ndu ngơi, he pơk tâm Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 90, trong 1 tât trong 17. Gâp dăn răk. Ơ Kôranh Brah, May njêng jêh ntŭk hên gŭ tâm lĕ rngôch rnôk. Lor bu deh ma phung yôk, jêh ri lor May njêng neh, jêh ri neh ntu, bơh rnôk n'ho ro ma rnôk n'ho ro, May jêng Brah Ndu. May plơ̆ lơi kon bunuyh ma ndruyh neh, jêh ri May lah, ơ kon bunuyh, plơ̆ sĭt hŏm. Yorlah 1000 năm ta năp măt May jêng nâm bu nar ndaơ lăn jêh, jêh ri tâm ban ma du nsuh gak dôl măng. May sŏk lơi khân păng nâm bu dak rdu, nâm bu lêk bĭch. Khân păng jêng nâm bu gơ̆ hon ôi. Păng kao ơm ôi jêh ri hon, bu koh păng mhaơ jêh ri kro. Yorlah nau May nuih su hên jêh, jêh ri nau May nuih ƀư rŭng hên jêh. May dơm jêh nau kue hên ta năp May, jêh ri ta năp nau ang muh măt May nau tih hên ndâp. Lĕ rngôch nar hên roh ta năp nau May ji nuih. Hên saơ năm hên lôch nâm bu suh n'hâm. Nar năm hên gŭ rêh jêng 70 năm, mâu lah phung katang lơn jêng 80 năm. Ăt nau sưr khân păng jêng nau ŏk jêh ri rngot. Yorlah May rkăn ngăch jêh ri hên mpăr du. Mbu nơm gĭt năl nau brah nau ji nuih May, nđâp ma nau May nuih tĭng nâm nau klach yơk khư ma May? Pô ri sâm nti hŏm hên blau kơp nar hên, gay nuih n'hâm hên pơk nau gĭt mĭn. Lŏ sĭt, ơ Yêhôva, ndah nâm jŏ? Tâm rgâl lơi nau May ƀư di ma phung oh mon May. Ăp ôi n'hơm hên ma nau ueh May, gay ma hên mra răm jêh ri maak lĕ nau rêh hên. Ƀư maak nuih n'hâm hên, ăn tâm ban đah nar May ƀư rêh ni jêh hên. Ăn tâm ban đah năm hên saơ jêh nâm nau mhĭk. Ăn kan May tâm mpơl ma phung oh mon May, jêh ri nau chrêk rmah May ma phung kon khân păng. Ăn nau yô̆ Kôranh Brah, Brah Ndu hên, gŭ ta klơ hên. Ƀư nâp hŏm kan hên ƀư, nanê̆ ƀư nâp hŏm kan ti hên ƀư. Yơ̆ gay đŏng, jêng dăn đŏng ma du phung oh hên trŭn dăm, mprơ tâm rnê ma Brah Ndu. Jêng kơt nâm tâm ngăn săn năk vâl, nkoch bri trăch tâm nau rêh dôl păng gŭ rêh tâm neh ntu, tâm mât kon mât sau, tâm mât năk vâl, khai a tâm năk vâl, nkoch bri. Lor lơn sĭt tâm rnê lah ueh Brah Ndu, nơm rhăk njêng trôk, nơm tơm kô pa, nơm rhăk njêng he kon bunuyh nâm tu rup Păng nơm. Gâp mbah lah ueh lĕ rngôch oh nô, mê̆, mpôl băl tâm nau chroh. Lŏm nê đŏng, gâp mbah lah ueh đŏng ma oh mon Brah, kôranh nti, Chai Mira, Chai Japhet. Lah ueh đŏng ma kôranh nti, wa gâp Chai Daniel, ta tu mon Japhê, Krông Pắc, ăt rĭng ndrel ma rngot ndrel ma hên. Gâp mbah lah ueh đŏng ma oh nô phung dŏng kan tâm ngih Brah he Bu Dak. Lah ueh đŏng ma lĕ rngôch các ban ngành tâm ngih Brah he Bu Dak, ti tâm krâp ndrel ma năk vâl năk sa hên bơh măng tât mông aơ. Gâp mbah lah ueh đŏng ma lĕ rngôch ngih Brah tâm Dak Nông he. Gâp mâu dơi kơp rĭng ôh. Tâm ban lah kơt ih tăng lư nau rngot tât ma năk vâl năk sa hên. Kơt ih jŭ khâl. Kơt ih knŏng nkoch trăch ma nau rêh u hên đêt dơm. Kơt ih păng rêh, kơt lĕ gĭt jêh jêng 88 năm tâm neh ntu. Ntĭt lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Păng nơh jêng geh tâm pla tâm bôk, moh săk păng jêng Khât Poi, păng deh năm 1927. Ƀon tơm păng jêng YouTube, Dak Ndrung, rnôk kăl e nơh bu rnha Quảng Đức, aƀaơ Dak Nông. Ntĭt lah ueh Brah Ndu bah nha păng bơh jê̆ tât druh, tât ndăm, tât geh păng năk vâl năk sa. Nau kan păng jêng knŏng ƀư mir jan ba, ngăn ngên dơm oh nô, mê̆, kônh wa. Ntil hên lah ueh ma tu hên, jêh păng bă geh prăm kon, kon bu klô păng hăn lor, jêh puăn kon păng bu ur, kon bu dak jêng Mê̆ Gâp, kon tal bar jêng Yua Tŭnh, kon tal pe jêng ntŭk păng gŭ jêng Yua Trưng, kon tal puăn păng jêng Yua Khun gŭ ta Srapa Plơ. Jêh lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah nơh mê̆ bă păng. Geh puăn nih. Kơt nây jêng geh bar hê bu klô, bar hê bu ur. Jêh bu hê, hôm bar hê lĕ hăn lor đŏng. Jêh bar hê hôm gŭ bơh kơi. Bơh kơi nơh jêng nô păng tal nguay nơh jêng i Pjơnh, i păng bă kon. Tơ nây nơh geh kônh Yơ Lan, Yơ Ngrăk, geh kônh Đuê, i năp kon sau păng. Jêh tâm nê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah nơh jêng nô păng Hơ Ngơnh, i Ngơnh. Jêh geh bar kon khât yuh păng Hơ Brưt, i mâu geh sai. Păng nơh jêng bă prăm kon, vay bu klô hăn lor jêh. Jêh tâm nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, i păng lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, Kôranh Brah kuăl păng, păng gĭt năl Kôranh Brah tâm năm 63. Nau nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah tâm mât nau chroh. Jêh păng ndrel ma kon ma sau. Jêh hên lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah tă bơh păng, jêh hên tŭk rêh, jêh geh pah kan ma Kôranh Brah. Jêh tian nơh jêng lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah nơh, lĕ rngôch jêng păng geh puăn kon. Jêh geh sau tâm 23 sau. Se, 33 se. Săn, păng bar săn. Jêh lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, kon păng bu dak jêng Mê̆ Gâp. Jêh ƀă ăt khân păng ring ndrel đŏng nau rngot mra. Jêh jăng jay păng mâu geh măt tiao ôh. Lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, Kôranh Brah kuăl khân păng tâm kan Kôranh Brah. Kơt nây jêng chiă uănh tâm ngih Brah, ma lĕ rngôch bol băl, bol Bunong. Kơt nây jăng jay gŭ tâm ti kơt nây. Hên lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, tiao hôm Yua Tŭnh, Yua Trưng, Yua Khun. Jêh sau păng lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Jêh tiao geh oh gâp ƀư khân đi. Nau mât nơh chiă uănh tâm ngih Brah tâm tỉnh Đắk Nông đŏng, tâm đang tâm đại diện tâm Tin Lành tỉnh Đắk Nông he. Sau păng bu lim, jêng mât mơh ngih Brah ta bu jri, bu gâp ta kan tâm gro ndrel ma ngih Brah ta puăn jru, puăn ngih bling. Nê lah ueh ăp ma kơt nây, dăn kơt nây kơt kăl ăp bu sa ma nơh tih hên jru lăp lơn tâm nau chroh. Gâp knŏng nkoch trăch đê̆ tâm nau rêh, ta bu ôh. Heo tăng jêng nau săn nâng bơl păng nkoch trăch tâm nau rêh Chúa, bu rêh săn nâng tô. Pe đŏng he chua tâng program jêng chăn đŏng ma oh nô bu ur ngih Brah bu dak, he lŏ mprơ tâm nê ma Brah Ndu. Lah, nau bu ur, nau tâm nây ma Kôranh Brah. Pe đŏng jêng, geh đŏng phŭn, jêng tâm nau jŭ khăl, nau nkoch bri, tâm nau rêh Chúa, he ăn đê̆ mông, tâm he geh, he ăn tâm. Kơt nđa kâp bi mni kơ Aê Diê, nđa jih jang dâng tơm săng kâp blŭ lăng klei Aê Diê. Tơdah ma săng ôh, ma Aê Diê lăi, ma săng mlih, ma blŭ. Tốt nhất là tôi phải nói tiếng phổ thông hầu cho tất cả các cháu có thể nghe được. Tôi xin thay mặt cho chi hội cũng như cho gia đình Hà Eo Phê. Đáng lý tôi phải xuống hôm qua, nhưng vì công việc của Chúa thì tôi phải ở lại để làm việc tới chiều. Cho nên gia đình hôm qua có xuống đây để gặp mặt gia đình tôi. Sáng nay khi tôi đang đi đường thì điện thoại từ bên kia điện về, và ông có xin tôi cầu nguyện cho họ ngay giữa đường. Họ rất buồn vì không thể làm sự đám tang cho người thân yêu trong gia đình. Tôi nói không nên buồn. Vì người đi trước sẽ đem hết công việc của chúng ta báo lên với Chúa chúng ta trên trời. Khi mà chúng tôi quay về với thiên đàng, thì được phước cho gia đình chúng tôi được sự tín nhiệm của Chúa mới mời chúng tôi đi trước. Có rất nhiều người có tuổi già, tuổi cao nhưng mà chưa được về với Chúa. Nhưng mà một trong số những người trong gia đình chúng tôi được đi thì là một vinh hạnh rất lớn cho chúng tôi. Sự buồn bã có trong khắc thôi, cao nhất là khoảng 2-3 tháng là buồn, nhưng rồi đó chúng ta cũng sẽ vui mừng, vì sẽ có một ngày tất cả chúng ta sẽ sống với Chúa đời đời và sẽ làm vinh hiển danh Chúa trên trời. Cho nên tôi xin thay mặt cho hội thánh lại cũng gửi lời cho các cháu ở đây, cũng như tất cả các gia đình chúng ta nên tỏ lòng tin cậy nơi Chúa và phải phát huy tinh thần yêu Chúa bằng cách chúng ta phải tôn vinh Ngài. Ngài đã cứu chuộc chúng ta, Ngài đã lựa chọn chúng ta, Ngài muốn chúng ta phải tôn vinh Ngài hàng ngày, hàng giờ để chúng ta làm vinh hiển danh Ngài. Cho nên tôi xin thay mặt cho gia đình xin cảm ơn quý đồng hương trong này là những người đồng lao với Chúa. Chúng ta sẽ tích cực hầu việc Chúa và chúng ta sẽ bày tỏ tình yêu thương của Ngài đối với tất cả các anh chị em gia đình chúng ta. Phải biết Chúa là Đấng hằng sống, Ngài là Đấng cầm chìa khóa sự sống và sự chết, và Ngài kêu gọi chúng ta bất thình lình trong một thời gian nào đó chúng ta không biết, nhưng Chúa sẽ an ủi chúng ta trong ngày hôm đó. Cho nên tôi không có nhiều lời, chỉ có vài lời để cầu mong chúng ta có sự hy vọng lớn trong Chúa và được Chúa sẽ an ủi chúng ta thường xuyên. Xin chân thành cảm ơn. Lah năm ma oh mon Kôranh Brah jêng che Daniel, geh nau tĭng tăn, jêng nau du khâl, jêng geh đŏng ma he chot ăt program, dăn ma năk hăn năk vâl, hôm sau, tru u a, jêng lŏ mprơ tâm rnê ma Brah Ndu, ê lor iăt nau Brah Ndu ngơi. Ơ oh ma năk sa năk vâl, mprơ tâm rnê ma Brah Ndu, he say tâm mâm mpô năk jêng khlay ngăn. Nôk kăn tŭ he mra say u a, Kôranh Brah, Brah Ndu he say tâm mâm mpô năk khlay ngăn. He kue đŏng he, iăt đŏng nau Brah Ndu ngơi jêng du leng, pral năk vâl, nau Brah Ndu ngơi jêng tih nkah tâm ăp nơm he. He kue a jao ma oh nô Kôranh Brah, kôranh nơm nti, he jêng jay, nơm kơl, kan tâm ngih Brah Bu Dak, jêng jay yơ̆ pet, he jao ma. He tâm rnê lah ueh Brah Ndu, ôi a, he tâm gop ndrel, tâm năk sa rngot, lor lơn tâm kah tih lĕ, tâm nau Brah Ndu ngơi, tâm he tih măt, mbơh sơm. Ơ Bơ̆ Brah Ndu, ơ Kôranh Brah Yêsu Krist, ơ Brah Huêng Ueh. Bơ̆ ơi, may ăn đŏng hên ôi a, tâm gop ndrel, tâm năk sa rngot, may săch jêh, tru u a, tru yơ a, tru va a, tru mê̆ hên a, ơ Kôranh Brah, sĭt jêh ma may ơ Bơ̆ ơi. Yor nau may rŏng, nau may ŭch, nau mĭn may, lor lơn nau mĭn hên kon bunuyh ơ Kôranh Brah. Ơ Bơ̆ Brah Ndu ơi, hên jêng phung hôm gŭ bơh kơi, dôl gŭ tâm neh ntu, kăp gân nar may jŭr văch, ơ Kôranh Brah. Ôi a, ơ Bơ̆ Brah Ndu, hên dăn nau may ngơi đŏng ntâm nti hên, nkah rlay hên, pônh leng ăp nơm hên ơ Kôranh Brah. Ơ Bơ̆ Brah Ndu ơi, lor lơn, may yô̆ gâp đŏng ơ Kôranh Brah, gâp dâk, trăp trăp sa oh mon may geh nau rngot. Ơ Kôranh Brah, gâp mâu blao nkah nti, mâu blao pônh leng khân păng, gâp dăn nai Brah Huêng Ueh may bơh trôk, jŭr pônh leng, ntâm nti, nkah rlay, ăn hên geh nau kăp gân, nau rnơm tâm ti may ơ Kôranh Brah. Ơ Bơ̆ Brah Ndu, ê lor gâp nkah, gâp mbơh sơm lah ueh ma lĕ nơm hŏm, tâm amoh Yêsu Krist. Amen. He tâm rnê lah ueh Brah Ndu đŏng, he lah ueh ma năk vâl, he lah ueh đŏng tia geh oh mon Kôranh Brah, he geh kôranh nơm nti Nô Mbrĭn, he geh đŏng kôranh nơm nti che Daniel, he ăt tâm gop ndrel, he kôranh nơm nti Nô Khen, he kan tâm Ban Đại diện Tin Lành tỉnh he Đắk Nông. Ngăn lĕ tâm ôi a, he tâm gop ndrel tia, yorlah he geh nau tât ma năk sa, ma ngih Brah he Bu Dak a, yor ri tia păng geh ăp ƀon văch tât, ndŭl mpôl, dăch ngai. Ngăn lĕ yorlah he jêng du năk sa, tâm nâm bu du ngih Brah đŏng, du ngai săk tâm Kôranh Brah Yêsu Krist. He mâu tơbah ôh, nau tâm rŏng. He lah ueh Brah Ndu, ôi a lah ueh, nau Brah Ndu nkah ntrôl he đŏng. He ŭch lĕ tâm nau Brah Ndu ngơi. He sŏk lĕ tâm du trong tơm, ndrel he tăng jêh tâm Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 90. He oh mon păng răk jêh tâm trong 1 tât trong 17. Jan sŏk trong tơm, Nau Tâm Mpơl, nkô̆ 20, trong 15. Bu nâm mâu geh amoh bu chih tâm ndrom samƀŭt nau rêh bu mra klŭp păng tâm nglao ŭnh. Ăn tâm Nau Tâm Mpơl, nkô̆ 20, trong 15. Ngăn lĕ tâm nau gâp ŭch nkah, tĭng nau Brah Ndu ngơi chih a, geh mâu lĕ jong, păng nau nti he kăp iăt bâr Kôranh Brah kuăl. Tâm nau he kăp iăt bâr Kôranh Brah kuăl, yor tia geh nau nchah, ntil nguay nơh, he ndrăp, tia nơh, he nkra trong he, pe ăn he geh săk. Yor ri he saơ tâm pe ntil. Ngăn lĕ dôl he kăp iăt bâr Kôranh Brah kuăl, ăn he blao ndrăp. Mâm nau ndrăp? Tơlah he hăn trong ngai, ăt he blao ndrăp. Tơlah he hăn luh amir abia, ăt he blao ndrăp đŏng. Nau ndrăp nê păng ŏk ntil yơh. Jêng tâm nau lŏ kiam. Blao nau ndrăp, jêng he tâm nau chroh. Yor ri he saơ. Mâm nau chroh? Yor ri tia he ndrăp đê, ăn he dơn nau chroh. He sŏk dơn Kôranh Brah he Yêsu Krist. Yor ri jêng nau he ndrăp. Nơh nâm bu tru a, păng geh jêh nau chroh, tĭng năk vâl păng nkoch jêh. Mâm, păng ơm măn sĭt chroh. Yor ri, păng djôt nau chroh nê, ndrai, tât ma oh mon kon sau păng. He saơ nau nti păng khlay ngăn. Yor ri ngăn lĕ gâp saơ păng dôl hôm ngăch pral, păng mâu njroi ôh nau rƀŭn. Gâp ăt gŭ tâm ngih Brah Bu Dak, păng vay hăn rƀŭn, păng vay hăn ngêt sa tâm êp. Jêh ri tât păng mâu hôm dơi brô̆ hăn, jêh ri yuh, u Phŭn Ring păng vay mbơh ta ngih Brah dăn may plĕnh nkra ngêt sa tâm êp dăn oh mon plĕnh nkra. Jêh ri gâp plĕnh nkra đŏng. Jêh ri gâp saơ tât khay bơh kơi nơh gâp plĕnh nkra păng mâu hôm dăng dâk kơt lah. Nâm bu păng lĕ rvê rvê ri gâp mâu hôm hăn. Tâm bar pe khay nơh păng mâu hôm geh dơn sa tâm êp. Ngăn lĕ tâm nau chroh păng mâu ôh ntlơi, păng mâu păr, păng ăt djôt. Yor ri he saơ, yor păng djôt, yor păng mât, jêh ri nau chroh nây dơi ndrai tât oh mon kon sau. Jêh ri gâp mĭn bu ranh aơ păng gĭt Kôranh Brah, păng dơn Kôranh Brah, djôt nau chroh, jêh ri oh mon kon sau păng dơi dơn, dơi jêng bunuyh dâk pah kan Kôranh Brah. Nây, jêh ri gâp saơ. Nây yơh jêng nau he ndrăp. Nau ndrăp nây ăn he geh nau chroh, ăn he dơn. Bu nâm geh Kon Brah Ndu mra geh nau rêh. Bu nâm mâu geh Kon Brah Ndu mâu geh nau rêh. Nây jêng nguay. Rlau lơn nau Brah Ndu rŏng. Jêh ri tâm he saơ tâm Yôhan păng chih: Bu nâm chroh mra geh nau rêh, bu nâm mâu chroh mâu geh nau rêh. Jêh ri nar aơ gâp nkah tâm nau Brah Ndu ngơi chih aơ. Gâp saơ geh du ntil nau ntrol ma gâp đŏng. Tâm rnăk sa oh mon, jêh ri Brah Ndu dŏng tâm kan Kôranh Brah. Tia geh nâm bu nô Khen, jêng kôranh nơm tih kan Malaysia. Oh bu Khen pah kan jêng Kôranh Brah đŏng. Oh Blin pah kan Kôranh Brah đŏng. Jêh ri saơ nau khlay jêh. Jêh ri he gŭ tâm nau chroh, mâu ôh he saơ dơm tian. Nau Brah Ndu ăn he jêng khlay ngăn. Nau ăn nây jêng geh nau ndrai tât oh mon kon sau. Jêh ri aƀaơ dôl he kâp jăt bâr Kôranh Brah kuăl, ăn he ndrăp lor lơn ăn he geh nau chroh, ăn he sŏk dơn Kôranh Brah. Bu nâm sŏk dơn păng, păng mra ăn dơi jêng kon Brah Ndu. Tĭng ndrôm sŭt Yôhan, nkô̆ 1 trong 12. Nây jêng he saơ nau ntĭnh hăn dơi nguay. Bar, ăn he nkra trong. Ngăn lĕ, dôl he chroh ma Kôranh Brah. Dôl he kâp jăt bâr Kôranh Brah kuăl, ăn he nkra nau rêh he lor lơn. Tâm nau rêh he păng ngăn đŏng. He mâu di lah he dơi ueh dơi di. Kloh dơi di. Ƀiălah bu nâm chroh ma Kon păng nây mơ dơi geh nau rêh. Tức là he chroh ma Kon Brah Ndu, jêng chroh ma Yêsu Krist, jêh ri mơ he dơi geh nau rêh. Bu nâm mâu chroh ma Yêsu Krist păng mâu dơi geh nau rêh. Jêh ri saơ, jêh ri he nkra, dôl he gŭ rêh, jêh ri ăn he blau gŭ ngao kloh tâm nau chroh. Jêh ri gâp mâu hôm nkah ôh nâm bu du aơ păng lĕ sĭt jêh Kôranh Brah. Ƀiălah nkah ndrăng he dôl hôm gŭ kâp gân nar Kôranh Brah Yêsu Krist gŭ văch aơ. Dôl he kâp bâr Kôranh Brah kuăl, ăn he nkra trong nau rêh he gŭ tâm nau chroh. Ăn gŭ ngao krao sach ăn ueh. Yor ri he saơ, ngăn lĕ, he rêh rŏng aơ păng ŏk ntil ngăn, nau ndơm tât ma he, nau ntŭk tât ma he, nau mplư ăn he gŭ ƀah gŭ ngai đah Kôranh Brah. Gay he roh rai huêng tâm nau tih. Jêh ri dăn Brah Ndu kơl ăp nơm he ăn he gŭ êp Kôranh Brah. Tĭng nau Brah Ndu ton tâm Nau Mprơ Ơm nkô̆ 145. Brah Ndu mra gŭ dêch he, ăn he gŭ dêch păng, păng mra gŭ dêch he. Jêh ri saơ, jêh ri tâm nau Brah Ndu ngơi, gay kơl he dôl kâp bâr Kôranh Brah kuăl, ăn he djôt nâp nau chroh, lơi ôh he chlơi. Nây yơh jêng trong he nkra nau rêh, gŭ ngao ta năp phung neh ntu aơ, ăn he gŭ ngao krao sach ăn di, lơi ôh he gao rnâng. Yor ri tĭng ma ndrôm sŭt Rôm chih, nkô̆ 12, trong 1 tât trong 2. Ăn he jao nau rêh he ma Brah Ndu, prăp jêng ndơ ƀư brah ueh, ueh măt păng ŭch, nây yơh jêng kan, jêng ndơ ƀư brah di. Yor ri he saơ, mâu geh tĭng ôh. Rlau lơn ăn he mpơl brah vah đŏng nau gŭ ngao di. Yor ri he saơ, tâm nau Brah Ndu ngơi nây, jêh ntrol gâp ntrol ăp nơm he, dôl he kâp gân bâr Kôranh Brah kuăl, ăp nơm he kâp bâr Kôranh Brah kuăl. Yor ri ăn he nkra nau rêh he, gŭ ngao tâm nau chroh ăn kloh, ăn di, ăn lơi gao rnâng. Tâm Êphêsô chih ăn he lơi blă blơ, lơi nhŭl ndrănh. Yor ri ôh. Yor ri tâm bar, pe, tâm nau Brah Ndu ngơi nti ma he, ngăn lĕ gâp răk jêh tĭng ma trong tâm. Bu nâm mâu geh amoh săk bu chih jêh tâm ndrôm sŭt nau rêh, bu mra klŭp tâm nglao ŭnh. Pe nơh ăn he geh săk tâm ƀon ueh. Nau rêh jêng khlay ngăn. Yor ri tơlah he mâu geh săk tâm ƀon ueh Brah Ndu, he mâu dơi geh ôh lăp ƀon ueh. Yor ri nar aơ he geh săk tâm ngih brah bu chih, ƀă tâm mbĭt, ƀă tâm ngih brah, brah geh săk Brah Huêng Ueh chih nây, jêng nau rêh he mpơl nau rêh kloh. Yor ri mơ he dơi dơn lăp tâm ƀon ueh. Yor ri he saơ trong tơm he plă, mâm ueh maak ngăn phung chroh khât tâm Kôranh Brah. Yor lah mâm? Nê lĕ ta he saơ nau khât păng geh nau rngot. Yor lah Brah Huêng Ueh lah ueh maak ngăn phung khât tâm Kôranh Brah. Mâm nau ueh maak? Yor lah nau ueh maak nê, nơm bu rêh nê păng lĕ hŏ sŏk dơn nau chroh ma Kôranh Brah jêh. Tĭng nguai. Bar, tôl gŭ tâm nau chroh păng dơn jêh ƀaptem. Tôl gŭ tâm nau chroh a, păng ăt rƀŭn, păng ăt mbơh sơm, păng mâu nchrai ôh nau jŏng kăp Brah Ndu. Ngăn lĕ tơlah he saơ bu nong kăl e păng khât, tơlah khât, yor ri păng ŏk ngăn dơn nkra, gĭt ngăn ê đah âu che păng ƀư. Ƀư ndah, tơlah nâm bu âu a păng kăl e blau gĭr, blau ƀư mir, ƀư ndah nê, ƀư nơr, ƀư sah, ƀư siao, ăp ntil hăn jăk. Tơlah bu klô nê, blau joi ndrôk, joi rpu, joi rveh, ƀư rup rveh rpu. Ƀiălah ƀa mâm he saơ, nau Brah Ndu ngơi jêh păng saơ rao vah, tơlah lĕ nau kan nê, mâu di ôh hăn ndrel he. Yor ri phung mâu chroh păng êng, ƀiălah phung chroh ƀa tâm nau Brah Ndu ngơi jêh, lĕ nau kan nê jêng groi bơh kơi păng. Yor ri mâu hôm ôh nâm bu păng rah rgănh, mâu hôm lĕ nar năp tuh, mâu hôm lĕ ring, mâu hôm lĕ nau ji ngot ji hir. He saơ rao vah tâm nau tâm mpơl păng jêh, mâm ueh ngăn Kôranh Brah mât phung khât tâm Kôranh Brah. Yor ri nau khlay ngăn, yor ri phung chroh khât tâm Kôranh Brah păng dơi geh nau ueh maak. Yor ri nau nkah gâp năp ăp nơm he oh nô ruh me kônh va, tôl he kâp bâr Kôranh Brah kuăl. Yor ri ăn he ndrăp nau rêh he nê geh lor lơn sŏk dơn nau chroh. Nê jêng tĭng nguai. Bar, tôl he kâp bâr Kôranh Brah, ăn he nkra nau rêh he, gŭ ngao tâm nau chroh, ăn gŭ ngao ăn di rnâng, lơi gŭ ngao rlau keh, gao nau glay tâm nau Brah Ndu tâm nti. Nê yơh he saơ nau nti he. Pe, ăn he geh săk tâm ƀon ueh Brah Ndu. Tơlah he mâu geh săk tâm ƀon ueh Brah Ndu, he mra geh nau rngot ngăn. Mâm, trong tơm gâp ăn jêh tâm nau tâm mpơl nkô̆ kơ jât a, bu mra klŭp tâm nglao ŭnh. Tơlah he nkah nti ma nglao ŭnh nê jêng nglao ŭnh mâu blau nhhât, huêng ăt mâu blau roh lĕ. Yor ri ŏk phung chroh he păng mâu vât huêng he gĭt geh ngăn, huêng păng geh ngăn yơh, mâu geh dơm dam ôh huêng he. Yor lah Brah Ndu njêng he bunuyh. Ơ, hên tâm tu, anak hên, si kô a hên tu, anak hên, hên tu sŏk kô a, si kô a. Nau ma ngơi, si kô a, têng kah, ăp nau hên, hên tu ri, a hên nau ndrăp, nau ndrăp nĕ, si kô a, sŏk kơn. Nau ma may, kơ kơn nau si, nau sŏk kơn, kơ may, si kô a, si kô a, nau hên. Ơ ơi, si kô hên mâu geh may, hên sŏk kơn kơ. Nau may kuăl, năm hên, mâu geh kơ, mâu geh kơ, ơ, kơ, ơ, kơ, kuăl, năm hên. Kuăl hên kăp kơn, kuăl lĕ, ơ, kơ, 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 may kuri, kơ, sŏk kơn may, kơ may, sŏk kơn may. À, Tên cái bác cũng cho hai cụ. Là bác ai long xin tên nó mà quen bác quan tâm tí, xin che mira, xin mbơh sơm ma nau săk dăng vâl geh nau rngot ăn. Tâm nê lŏ ueh ma Brah Ndu. Tâm nê lŏ ueh ma, oh ma Kôranh Brah. Kôranh Brah he chơ tơ Niê, ta pư Dak Lak, sŭ khâl tâm năk vâl he. Lŏ ueh ma nhih Brah. Lŏ ueh đŏng ma năk vâl he rngot. Ngăn đŏng năk vâl ai jêng năk vâl hên. Hên jêng tơlah ƀon, jêh hên ƀon Bu Tôk, Bu Ruah. Păng gŭ tâm geh pe ƀon. Ƀon Bu Dak, jêh ri Dak Ndrung, jêh ri Dak Môl. Ngăn đŏng păng tŏ jêng Kôranh Brah he mục vụ, păng đă gâp nti ôi a. Gâp mâu dơi nti ôh. Gâp rngot ngăn. Gâp tŭn hên jêng năk vâl. Gâp tránh dê nê, dê Kôranh Di mŭk vŭ blah. May tŭn tem nê, chă khen đă yŭ may ôi ja, gâp lah tăn yŭ. Knŏng he tăng jêh nau oh mon Kôranh Brah, Kôranh Di, jêh ri phết, păng khân păng he gŭ nâp tâm nau chroh. He nơm sing ma Kôranh Brah. Jêh ri yôt nâp tâm nau he kâp gân. Kôranh Brah he jêng khlay oh hên. Lĕ ngơi chruh may Kôranh Brah he, he tăng jêh nau Brah Ndu ngơi. Mông a đŏng, he tŭ ai, he yơk Brah Ndu, he gâp mbơh sơm ma năk vâl he ta, geh oh mon Kôranh Brah. He trưởng ban đại diện tỉnh Đắk Nông, oh Mbơ̆ Khên Đi. He oh mon Kôranh Brah he đŏng jêng Kônh Phen, mât nhih Brah he Ƀon Tru. Oh hên gâp đŏng Mbơ̆ Rlin, mât nhih Brah he Bu Jri. He Kôranh Brah Ndu lŏ mât ton khân păng âk lơn. Năp ma oh mon Kôranh Brah he Kôranh Di jêh Khân Di. He mâu dơi chuêl ôh. Gâp he trực tiếp kan ndrel ma oh mon Kôranh Brah. Ntơm bơh kăl e nau jêng, nau chroh, nau yơk mbah Brah Ndu ueh ngăn. He gĭt nau Brah ngơi jêh. Nau vay bu mrơng. He ngêt dak, he kah gĭt ma tu. Ruh me Kôranh Brah. Jêh đŏng he sa play, he gĭt nơm tăm đŏng. He lơi chuêl oh mon Kôranh Brah he. He gĭt dăn gah ruh me Kôranh Brah he ta a. He gĭt tư cách là Kôranh Di, yôt kan Kôranh Brah. Và gâp mâu geh kan ndrel bu dak ôh, và Brah Ndu jao kan ngai ngăn. Cách xa ta Bu Jay là 80 cây số. Tăng thi kơl mbơh sơm ma hên, Kônh Phen, gâp, nô hên. Hên răp săp tâm kan Brah Ndu, dơi dâk jêng kan Kôranh Brah. Kơi a gâp dăn năk vâl he dâk, gâp mbơh sơm. Tâm rnê Mbơ̆ Brah Ndu, tâm rnê Kôranh Brah Yêsu Krist, tâm rnê lah ueh may ơ Brah Huêng Ueh Brah Ndu. Ơ Mbơ̆ ơi, mông a may kuăl jêh nơm hên rŏng. Hên kuăl mê̆ hên, hên kuăl va hên, yơ hên, sĭt ma may ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. May kuăl păng kan lôch jêh ta neh ntu a. Jêng ueh măt may uănh jêh ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. May yô̆ an, jêh ri may dơn ăn păng gŭ ndrel ma may ta ƀon ueh, ntŭk chrêk mlơp may tâm klơ trôk ơ Kôranh Brah Ndu ơi. May kơl đŏng Mbơ̆ Brah Ndu, mông a kon mbơh sơm dăn ma may ơ Mbơ̆ Brah Ndu. May dơn đŏng nau hên rƀŭn rnôk a tâm nhih vâl. Nau kon dăn, nau ăn tă bơh may nơm ơ Mbơ̆ Yêhôva Brah Ndu ơi. Knŏng kon gĭt dăn dơm, nau ăn tă bơh may nơm, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. Na may bonh leng tâm năk vâl, năk sa hên, ƀon lan hên, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May kuăl jêh du huê nơm hên rŏng, hên rngot ngăn. Nau khĭt jêng nau rlăng đah hên. Hên rŭng răng, uh ah, dak măt, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, may jut ăn, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May kơl mông a Mbơ̆ ơi, kon dăn ma may. Oh mon may Kôranh Di, Sekhen Di, gŭ tâm bri Bu Năch. May bonh leng khân păng, may lŏ mât ton khân păng, may yô̆ an khân păng, jêh ri may kơl khân păng ƀaƀơ tât nau lôch, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. Tơlah hên pah kan ma may, may ton jêh, gâp mra yô̆ an khân may, gâp mra jut lĕ dak măt khân may, gâp ƀư bah lĕ nau ji khân may. May chih tâm ndrom sƀŭt Nau Mprơ Ơm, kô̆ 103, ơ Kôranh Brah Brah Ndu ơi. Na may bonh leng oh mon may Kôranh Di, bu Sekhen Di. May kơl bonh leng oh mon may Kôranh Di hên trưởng ban đại diện tỉnh Đắk Nông, oh gâp Mbơ̆ Khân Di, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. May kơl oh mon may Kônh Phen, oh mon may yôt kan may tâm nhih Brah may Ƀon Tru, may bonh leng ăn khân păng. May kơl oh hên gâp Mbơ̆ Rlin, Mê Rlin, kan may jao tâm nhih Brah may Bu Jri, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. May kơl noi deh năk sa hên ta, yô Tŭnh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, yô Trinh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Ma lĕ noi deh keh năk sa hên, mpeh noi deh bu klô bu ur, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. Tâm ƀon lan hên Bu Dôp, Bu Rah, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May kuăl jêh hên nau chroh lơ lŏn tâm nhih Brah may ta neh Bunong a, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May dŏng hên, may lơi tlơi ôh, may gŭ ndrel tâm hên, may dơn lĕ kan hên pah, dơi dâk njêng ƀon ueh may ta neh ntu a, dơi âk bunuyh sĭt ma may, dơn may, rom may, jêng kôranh tâm nuih hên, ơ Kôranh Brah. May dŏng oh mon may năk vâl may, ơ Kôranh Brah Brah Ndu ơi. Na may bonh leng ăn tĭng du sƀŭt may chih, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, geh nơm kơl hên jêng Brah Huêng Ueh. Ơ Brah Huêng Ueh, nơm jung bonh leng năk vâl noi deh keh năk sa hên, ơ Kôranh Brah Brah Ndu ơi. May lŏ kơl khân păng, jêh ri may mbơh sơm ma khân păng ƀaƀơ n'ho ro, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May kon dăn Brah Ndu, may bonh leng oh nô hên phung dăch ngai, khân păng rngot ndrel ma hên dâng lĕ. May chiă mât oh nô tă bơh Ban Mê Thuột, tă ƀon a ƀon ri ƀon tê̆, dăch ngai may gĭt, may lŏ mât ton, may ăn nau ueh uĭn ma ăp nơm khân păng, geh nau ueh lăng tă bơh Brah Ndu nơm klơ ăn, ơ Kôranh Brah. Yor khân păng rŏng ma may, yor păng rŏng hên, jêh păng rŏng đŏng ma du huê nơm hên rŏng a, jêng u hên, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Khân păng bonh leng, ƀă kơl drăp ndơ, ƀă kơl n'hao nuih tâm bâr ngơi, may gŭt nau ueh uĭn ma ăp nơm khân păng, ơ Kôranh Brah. Na kon jao năk vâl dâk ta năp Brah Ndu, ta năp Yêsu Krist, ta năp Brah Huêng Ueh Brah Ndu, may bonh leng khân păng, may chiă mât khân păng, may gŭ ndrel khân păng ntơm bơh mông a tât nar may plơ̆ văch. Kon mbơh sơm Brah Ndu tâm rnê may lĕ nuih n'hâm, tâm amoh Kon may Yêsu Krist. Amen. Thank you. Năk vâl he gŭ. Bơh ngai đŏng, dăn ma năk sa năk vâl jêng jăp nau lah ueh ma dŏng ni brah he gŭ dâng. Gŭ ta đŏng he gâp tâm rnê lah ueh Brah Ndu. Lah ueh đŏng ma lĕ rngôch oh nô ru may kônh va, phung mpôl noi deh, dăch ngai, ring ran ndrel ma năk vâl năk sa hên dja. Lah ueh đŏng ma oh mon Kôranh Brah, kôranh nơm nti Che Mira, kôranh nơm nti Che Yaphet, nđâp kôranh nti Che Daniel, dê ring ran ndrel hên tâm nar aơ. Di lah ueh đŏng ma gân kan i brah kơt đeh tâm pă mông nar, kơl tâm trăng năk vâl năk sa hên bơh nơh, di tât nar aơ. Di lah ueh âk ma oh nô ru may kônh va, ta bơh dăch ngai, di tâm rum Quảng Tân, di tât dja, oh nô ta bơh Bu Thuêt, ma gưh pơ păng tăng, ôi, ăp păng tât dja đŏng. Lah ueh âk ma lĕ rngôch oh nô ru may kônh va, phung mpôl he dja, kơt đeh di ra nau rŏng. Kơt đeh ma ăn mông nar, mĭn lah nar, lah ăp mông nar. Khlay ngăn. Nar lŏ pah kan. Ƀiălah kơt đeh rŏng ma năk vâl năk sa hên, kơt đeh mâu chalơi ôh năk vâl năk sa hên. Gŭ ta đŏng, gâp dăn Brah Ndu Mbơ̆, Brah Ndu Kon, Brah Huêng Ueh. Tŏ nau ueh uĭn, mŏt ton ma kơt đeh, khôm nkra ma kơt đeh. Tâm lĕ mông nar kơt đeh văch ring, dê ma năk vâl năk sa hên dja. Ueh kơ tâm đang ma năk vâl năk sa hên dja. Ê lor ntoi, njŭn leo u hên tâm môch. Dăn kơt nđih oh nô rŭng may kônh va. Lŏ kơt nđih dăn deh ma sĭt ôh. Tâm phung trong, kơt nđih ueh, khăl bonh leng hên, ji ƀon đŏng ma oh nô jêng Yuăn ndrel ma hên bât lât tâm kêng rang bŭk nar. Hên dăn kơt nđih gŭ ndrel hên bât lât bât. Ê kêng đah ôh, kơt nđih sĭt tâm ƀă ƀon dăch ƀon ngai, lôch i nau he tâp tâm môch ta tay, dăn kơt nđih gŭ ndrel ma hên, kơt nđih tâm đang ăn năk vâl năk sa, sĭt lah ueh âk ma kơt nđih. He tăng ma sĭt lah ueh lĕ he djŭp răp. Ê kơi đŏng jêng gâp mbơh jêng ntŭk leo, tru jêng tâm môch Nglau Sơrpa. Ê kơi Brah Ndu jêng lôch program he, he dâk lĕ rngôch, he mbơh sơm n'hanh mprơ haleluya, geh oh nô Kôranh Brah, wan nơm nti Yaphet mbơh sơm lăp tông. Ơ Mbơ̆ hên gŭ tâm trôk ơi, ăn amoh May gŭ jêh ăn ueh. Ăn ƀon bri hđăch May gơnh tât. Ăn nau May ŭch ma jêng ta neh ntu tâm ban ta trôk. Ăn ma hên ba sông sa ndrăp ăn tŏng. Yô̆ ăn ma nau tih hên, tâm ban hên yô̆ ăn tih ma phung ƀư tih ta hên. Lơi ta njŭn leo hên ta nau ndơm ôh. Ƀiălah May rklaih hên bơh nau tih mhĭk. May yơh sĭt kăt hên, tĭng ma nau brah, jêh ri nau chrêk rmah, ƀaƀơ n'ho ro. Amen. Haleluya, ma Tâm Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma Tâm Yêsu. Hên đŏng may hô ngăn. Amen. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, Păng sưng hđăch Brah. Brah Ndu Mbơ̆ jêng nau rŏng. Kôranh Brah Yêsu Krist jêng nau yô̆. Brah Huêng Ueh jêng Brah nau tâm rnglăp tâm rgop. Dăn pe Brah, Brah Ndu jêng Brah bonh leng. May bonh leng năk sa rngot aơ, nđâp lĕ oh mon kon sau Păng, mât mơh khân păng, ntơm bơh nar aơ tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch. Amen. Nau rƀŭn he lôch jêng pe aơ jêng jao ma năk sa rgul jêng ma tui tĭt păng leo bu, tâp bu aơ. Ƀon Brah Ndu geh nau ang ueh măt uănh. Huêng măt he dơi sa Păng hôm ngai ngăn. Ta rim bơ gŭ kăp gân he ba bơ. Păng dôl nkra ntŭk ăn he ueh ngăn ngên. Tâm ntŭk ri ueh ngăn ngên. Êng kơ ri măng tŭt n'hâm he mâm rel. Tâm ntŭk ri ueh ngăn ngên. Ta kơ ri ueh ngăn he tâm mâm rel. Tâm tia hơ tônus pa he jong ya. Seng das chơ lơ gar trô chao kơ di. Tâm tia hơ ơ bor blar ơ moa jrô. Nus hon chơ bar jong ya kê sum sum. Tâm tia hơ lơ ngai ngai. Di ga hơ hư hơ ngan tâm tê pa. Lon ia nun hiam mơ a lo bi ba. Hăng tlei đao ta dơi bu ñu mơng ta. Ma to kua ƀing ta ƀơi đut jơ la. Kiăng pơk ra ni hiam brơi ƀing ta nai. Lon ia ma, ia ia ma. Bơr jar nun ta mơ a, bu krôm bi ba. Lon ia ma, ia ia ma. Bơr jar nun ta mơ a, bu krôm bi ba. Tâm tia hơi lơ ngai ngai. Di ga hơi ngan tâm tia ba. Tâm tia hơi lơ ngai ngai. Di ga lơ gâp lơ nê he tia ba. Ta kơri weng ngăn he tâm mâp mre. Ƀon Brah Ndu geh nau ang ueh măt uănh. Weng măt he dơi sa păng hŏm ngai ngăn. Ta rim bơ gŭ kăp gân he ba bơ. Păng dôl mkra ntŭk ăn he weng ngăn ngên. Tâm ntŭk ri weng ngăn ngên. Êng kơri măng dŭt ngơng he mâm rêl. Tâm ntŭk ri weng ngăn ngên. Ta kơri weng ngăn he tâm mâm rêl. Tâm tia hơi tônus pa he jong ya. Seng đah chơ lơ gar trô chao kơ di. Tâm tia hơi ơ bor glar ơ moa jru. Nus hon chơ bơr jong ya. Kê sung sung. Tâm tia hơi lơ ngai ngai. Di ga hơi hư hơ ngan tâm tia păng. Tâm tia hơi. Dăn oh nu phur hanh mâu hên trun dăm hên mra ăn rel toi tâm tum nô. Ê pa he. Mô ta ƀon gơm dô gơp wê pêch ta trong. Ƀon kơ rin dông mơ rê ta nê nô ro. Phung dông bar kăp gân roi chi ri gŭ kăp gơm lăm. Weng gơm mâm yang gŭ rŏng kơp jêh. Ƀon ueh ri ntŭk may gŭ, jêng ntŭk gâp nar gŭ lĕ. Ƀon ri hŏ păng ƀon jêh, phung tông păr gâp gân ro. Ueh gâp mâu hôm jăng gŭ, tâm ƀon lan neh ntu aơ. Phung tông păr gâp gân gâp, ma kăn mâu hôm ri veh. Nau tih gâp Yêsu so, păng jêh ta si tâm rkăng. Nanê̆ păng mât ueh gâp, yor lah gâp nsing ma păng. Ueh gâp mâu hôm jăng gŭ, tâm ƀon lan neh ntu aơ. Ơ Kôranh Brah ơi, gâp gĭt May rŏng kơp jêh. Ƀon ueh ri ntŭk May gŭ, jêng ntŭk gâp nar gŭ lĕ. Ƀon ri hŏ păng ƀon jêh, phung tông păr gâp gân ro. Ueh gâp mâu hôm jăng gŭ, tâm ƀon lan neh ntu aơ. Chân Kôranh nơm ti chem ra mbơh sơm. Tâm rnê Mbơ̆ Brah Ndu, tâm rnê Kôranh Brah Yêsu Krist, tâm rnê Brah May ơ Brah Huêng Ueh Brah Ndu. May njŭn leo jêh hên, jêng ntŭk n'ho ro, tâm bri, ơ Mbơ̆ Brah Ndu May mât mơh hên tâm bar măng, hên gŭ rngeh, hên rngot rnjăl, ma rnăk vâl hên, jêh ri oh nô hên ƀon lan hên ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May sŏk jêh du huê, nơm hên rŏng, mê̆ hên u hên sĭt ma May, kan lôch jêh, tâm neh ntu aơ, jêng kan mât nau chroh, kan mât oh kon kon sau, mât rnăk vâl, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, jêh ri rlau nĕ, ueh măt May uănh jêh. May kuăl păng gŭ ndrel ma May, tâm ƀon ueh, jêh ma lăp May, tâm ƀon klơ trôk ơ Kôranh Brah Brah Ndu ơi. Mông aơ Mbơ̆ ơi, May njŭn leo hên tât tâm ntŭk n'ho ro aơ, ê lor hên nkra, nau brơi, jêh ri njuăl săk, nơm bu, nơm hên rŏng u hên aơ, ơ Mbơ̆ Brah Ndu May dơn ăn ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May chiă mât hên, tâm ti Brah May, tâm tông păr, nul sen May, gŭ, văr jŭm hên, ơ Mbơ̆ Brah Ndu May mât mơh, May chiă uănh, May gŭ ndrel program nau rƀŭn tâm bôk tât lôch, May dơn ăn, ơ Kôranh Brah Brah Ndu ơi. May kơl oh mon May, dâng kan jêh Brah, nô Nghiệp, leo nau rƀŭn May mbêng păng Brah Huêng Ueh May Brah Ndu. May kơl phung tŭm dăm, phung oh nur mprât rnê May, May dơn ăn, bâr khân păng, nau tâm rnê, nau lah ueh, yor nau May yô̆, nau May rŏng, nau May chiă mât, hên khlay ngăn ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May kơl kon, nau nkra tâm nghi thức, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, njuăl, nglay săk, nglay săk May njêng hên đah ndrui neh, sĭt ma neh, huêng sĭt ma nơm, ơ Mbơ̆ Brah Ndu May dơn ăn, nau mbơh sơm, kon mông aơ ơ Kôranh Brah Brah Ndu. Ta ngăn chau nhhơr, nau rƀŭn ma Brah Ndu, ma Yêsu Krist, Brah Ndu Kon, ma Brah Huêng Ueh Brah Ndu Kon, mbơh sơm, ma mbơh tâm rnê lĕ nơm, tâm amoh Kon Yêsu Krist. Amen. Gĭt bơh kơi aơ, he dăn đăng oh nô nur, hanh oh hên du dăm ra du mrô. Mâu hôm geh nau ti ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ. Mâu hôm geh nau ti ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, geh nau mâp ta klơ. Mâu hôm geh nau si ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ. Mâu hôm geh nau si ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, geh nau mâp ta klơ. Mâu hôm geh nau khât ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ. Mâu hôm geh nau khât ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, geh nau mâp ta klơ. Mâu hôm geh nau khât ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ. Mâu hôm geh nau khât ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, geh nau mâp ta klơ. Mâu hôm geh nau ngŏ ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ. Mâu hôm geh nau ngŏ ôh, tâm ƀon ueh ta klơ, geh nau mâp ta klơ. He gŭ ndrel ma Yêsu, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon ueh ta klơ, tâm ƀon Ueh đăng ma oh hên, tâm ni Kôranh Brah. Di bơh kơi a, dak ndrel nau Brah Ndu ngơi, di kơt Kôranh Brah. Bunuyh deh tă bơh bu ur gŭ rêh knŏng ƀât lât, jêh ri bêng ma nau rêh ni. Păng dang nâm bu kao si, jêh ri vănh ro. Păng trơn nâm bu gui n'hâm, mâu hôm saơ ôh. Yôp nkô̆ 14 trong 1 trong 2. Jêh ri gâp tăng tă bơh trôk du bâr ngơi lah, nchih hŏm, bơh aƀaơ ueh maak yơh phung khât tâm Kôranh Brah. Brah Huêng Ueh lah, nanê̆ ma khân păng rlu bơh kan khân păng, yorlah kan khân păng tĭng groi khân păng. Lah ueh Brah Ndu, gâp dăn răk lĕ. Bơh kơi a, iăt đăng oh mon Kôranh Brah nkah nau Brah Ndu ngơi, dăn oh mon Kôranh Brah Chem Mra. Lor lơn, gâp lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma oh mon Kôranh Brah, Kôranh Nti, gay cha Daniel, tă bơh ngai ăt păng jŭr khâl năk vâl he. Lah ueh ma Kôranh Nti mât nhih Brah, lĕ phung gŭ kan nhih Brah. Lah ueh đŏng ma năk vâl he nơm, noi deh, năk sa he. Lah he gĭt, du he nơm he rŏng. Jêng mê̆ he, u he. Kan lôch jêh nau păng mât mơh he. Jêh păng sĭt ma Brah Ndu mông a. Lah kan mât nĕ, kan lôch jêh. Đã xong việc nau păng mât mơh, nau păng gŭ ndrel he. Păng cách ly he. Lah păng gŭ ndrel ma Brah Ndu jêng ntŭk ueh maak ngăn, he tăng jêh nau phung druh ndăm păng mprơ. Tâm mông a he saơ. Tâm mông ueh Brah Ndu, mâu geh luh dak măt ôh, mâu geh nau rngot ôh, mâu geh nau nhĭm ôh, bêng ma nau maak răm ngăn. Oh nô, kônh va, ruh me. Tăng jêh oh mon Kôranh Brah păng nkah nti he ta vâl, năp măng dơh. Oh mon Kôranh Brah Kôranh Nti Ủy viên Tổng Hội păng nkah nti he. Mông a gâp mâu geh âk nau nkah ôh, ma gâp ntĭnh đê̆. Ma noi deh he. Noi deh he jêng noi deh nhŭp kan Kôranh Brah. Sĭt chroh lor. Gâp kah gĭt ndơ nơh gâp kônh Phen păng nkoch bri mê̆ he. U he sĭt chroh năm 163. Ma bi ma gâp, gâp chroh hŏ ntơm bơh sĭt Bu Dôp he, gâp chroh năm 1962. Gâp deh bơi khât. Jêh ri mê̆ gâp sĭt chroh lor lơn tâm ƀon Bu Dôp he. Lŏm lĕ gâp rêh rmơm bơ̆ tĭng chroh. Gâp mĭn mê̆ he a, u he. Păng jêng mê̆ tâm nau chroh. Mê̆ tâm nau yơk mbah Brah Ndu. Djôt prăp nau chroh tât lôch. Nau a jêng ndrel ma he. Ăn he sruh nau he chroh, nau yơk mbah ma Brah Ndu, tĭng he tăng jêh. Nau oh mon păng nkah nti he tâm du nơh. Mông a gâp ŭch nkah đê̆ ma he. Nau rêh kon bunuyh he. Nau rêh kon bunuyh he păng rất là ngắn ngủi. Gleh ngăn. Mâu geh jong ôh. He uănh tâm ndrom sƀŭt Nau Mprơ Ơm nkô̆ 190 trong 5 trong 6, he saơ. Nau rêh he nâm bu kao si dang, jêh păng mra nhŏp. Ôi nơr, măng bu rek, kro, he saơ. Yơh nau rêh he păng gleh ngăn, oh hên, oh nô, kônh va, jêh ruh me he, jêh năp ma gâp nơm gâp lĕ, he saơ. Nây yơh he saơ nau rêh he ktang ngăn, 70 tât 80 năm dơm. Jêh ri he mra hăn. Nau hăn lĕ nau Brah Ndu kuăl păng êng êng. Tơlah Brah Ndu kuăl he mâu dơi der lĕ. Ƀă Brah Ndu kuăl ơm, ƀă Brah Ndu kuăl jŏ, Brah Ndu kuăl kon se, Brah Ndu kuăl bu ranh, Brah Ndu kuăl tôl ndăm, tôl druh. Brah Ndu kuăl ndal ma he, he mâu dơi gĭt. He ndrăp, yơh he ndrăp lor lơn. Jêh he mĭn. Mân ndơ he mĭn? Jêh he mĭn ma huêng he. Huêng he păng khlay ngăn. Nâng lah huêng, yơh lah he saơ lĕ ndơ Brah Ndu njêng ta neh ntu. He saơ ndơ mpăt vơr, sĭm och, brôch brưng lĕ ndơ bơ Brah Ndu păng mâu khlay ôh. Riêng tâm bunuyh he păng khlay ngăn, păng geh huêng. Yơh gâp mĭn ăn ăp nơm he, phung he gŭ rêh a, gâp mĭn u he kan lôch jêh. Ueh măt Brah Ndu jêh. He mĭn tâm huêng he. Ơ huêng. Gâp dâk nây mĭn huêng he. Huêng he păng khlay ngăn ma lĕ nau khlay. Nglay săk he păng sĭt neh, Brah Ndu njêng he đah neh. Lah huêng he ăn he mĭn, huêng he geh ma he geh nau rêh tâm Kôranh Brah he spi. He tăng oh mon Kôranh Brah păng kah jêh, ăn he geh Kôranh Brah lôch lah. Yơh gâp mĭn ăn ăp nơm he chroh jêh. He mâu dơi vât vâng ôh. Ăn he răp jăp tâm nau chroh, tâm nau yơk mbah Brah Ndu, tâm nau rƀŭn, tâm nau mbơh sơm, nau klach yơk Kôranh Brah. Gâp saơ âk nau khlay nau Brah Ndu mbĭn, tâm ntŭk he păng, gâp mĭn êng đê, tâm ntŭk he mât păng êng ngăn. Brah Ndu ƀư phép lạ âk ngăn. Ta bơh nau chroh păng khlay ngăn. Ƀă hăn jêh bác sĩ, bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện hay là Trung ương, bu lah mâu dơi săm ôh. Là bó tay các y bác sĩ nhưng mà he saơ mbơh sơm, kŏn nơm Brah Ndu, Brah Ndu ƀư bah. Nê saơ nau chroh păng khlay ngăn, nê gâp tĭng kah đê ma phung he aơ hên, he mâu dơi ntlơi ôh. Mê̆ he leo nau chroh. Mbơ̆ he leo nau chroh. Ăn oh kon he nau tih he, ăn he tuh nau. Katang tâm nau chroh. Lah nau he sĭt ma Brah Ndu, he mâu dơi gĭt ôh. Blah ô tơ, blah he mâu dơi gĭt, Brah Ndu kuăl he. Tâm Brah Ndu, kah nti gâp nti ăp nơm he, ăn he mĭn ma huêng he, huêng he khlay ngăn. Bar lĕ, kônh kah đê ma he. Mâm nau ngơi jêh lah he saơ nau Brah Ndu njêng he. He uănh ta Nau Ntơm, bôk 2 trong 7. He saơ kăp ntŭk he hăn. Geh tơ̆ bu lah khât lĕ lĕ. Mâu ôh, păng khât, đah phung chroh tâm Kôranh Brah, khât. Jêh ri mra dâk rêh. Phung geh nau chroh, phung geh Kôranh Brah, Brah Ndu ăn he dâk rêh lor lăn đah phung mâu chroh. Ăp nơm he hăn. Tâm Brah Ndu kah nti he, lơi he rŭng răng ôh. Tĭng Yôhan jêng kô 14 trong 1. Lơi he ta rŭng răng ôh, chroh ma gâp. Jêh lah Brah Ndu he njêng he. Tâm Brah Ndu kah nti ma gâp nti ăp nơm oh nô he, he tăng âk jêh. Nau Brah Ndu ngơi, jêh lah he ta păng kunar. Mâu geh cho phép nau kah nti âk ôh, lah Brah Ndu kơi a. Tĭng nau Brah Ndu păng chih ma he. Tâm ndrom sƀŭt Nau Brah Ngơi chih ta Nau Ntơm. Kô 2 trong 7, Brah Ndu, Kôranh Brah he păng njêng he đah ndruyh neh. Neh sĭt ma neh. Huêng sĭt ma Kôranh Brah Brah Ndu nơm. Geh tơ̆ bu mĭn nau khât bu tâp klơ yôk, tâm khât, tâm rơsĭ rơkliê mâu di ôh, he saơ Brah Ndu njêng he. Păng sĭt ri môn, môn ni tâm Kôranh Brah, Brah Ndu njêng he. Lor he mbơh sơm, tơ̆ tơ̆ he nhăm măt kơ. Tâm nê Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist, tâm nê lah ueh May, ơ Brah Huêng Ueh Brah Ndu. May njêng hên đah ndruyh neh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. May njêng hên ndruyh neh, sĭt ma neh, ơ Kôranh Brah Brah Ndu ơi. Huêng sĭt ma May nơm, May mât ueh huêng u hên, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, tâm ƀon ueh May klơ, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. Nar kandơ̆ hên mra mâp păng đŏng, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. May mât mơh, May jao uănh, jêh May gŭ ndrel ma ăp nơm hên tơ̆ đŏng mông aơ, ơ Kôranh Brah. Nar kon jao nhhơr nau rêh hên, nhhơr nâm bu u hên aơ, Mbơ̆ Brah Ndu, sĭt ma May jêh. Kon mbơh sơm Brah Ndu, tâm nê lĕ n'hâm, tâm amoh Kon Yêsu Krist. Amen. Lah ueh Brah Ndu, he kơi a, he mâu hôm gĭt jong lĕ, tĭng nâm program, he geh tĭng nâm năk sa thuê nau sĭt lah ueh. Lah ueh âk ma oh mon Kôranh Brah, năp ma gân kan ni Brah, he tŭp ni Brah. Năp blan ngơi bol băl chroh he dăch ngai. Oh nô ruh may bơh deh geh na, hŏ tâm gop ndrel nau rngot ma năk vâl năk sa hên, ntơm bơh nau ji tât nar aơ, ji tât kra păng, jŭn păng tâm neh. Lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, knŏng hên nơm jêng nau dơi nau Brah, Brah Ndu. Lŏ tuh nau ueh uĭn lŏ mât ton ăn ma oh nô ruh may kônh wa, păng nik oh mon Kôranh Brah, tâm păng gân kan ni Brah he ta bu dak. Lah ueh âk ma khân ê hôn ngên, i bơkơi a, i dŭl mông lôch ntŭk he tâp aơ, i dăn đŏng oh nô ruh may kônh wa. Dăn khân ê nsrăng bât lăk kêng, nklang bôk nar aơ, tâm kơp, tâm pă ndrel ma năk vâl năk sa hên, nôi deh hên, lŏ dăn khân ê sĭt ôh, i bân lah ueh ma, âk ma khân ê. Lah ueh Brah Ndu, he tăng jêh năk sa păng tĭng tăn ma ăp nơm he. Tơlah he jêh broi bro aơ, he sĭt ih jay, tâm gop ndrel nau mbơh sơm rngot ndrel ma năk sa. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh nau ma năk sa, he du ai, he dâk lĕ rngôch, mbơh sơm kan oh mon, mprơ Haleluya, kloa nhăm di mbơh sơm mât ton. Ơ Mbơ̆ hên gŭ tâm trôk ơi, ăn amoh May bu yơk kăn ueh, ăn ƀon bri hađăch May jêng tât, ăn nau May ŭch May jêng ta neh ntu tâm ban ta trôk, ăn ma hên ba sông sa ăn tâm, yô̆ an nau tih hên, tâm ban hên yô̆ an jêh phung ƀư tih đah hên, lơi ta njŭn ta hên nau ndơm ôh, ƀiălah May rklaih hên bơh nơm tih mhĭk, May yơh lĕch hên, hên nau Brah, ta jŭ mah, ta bơh, hŏ rŏ. Amen. Haleluya, mât ton Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, mât ton Yêsu. Hên prăp May hŏ May. Amen. Dăn May ơi Brah Ndu, May Brah, Brah Ndu Mbơ̆ nau rŏng, Yêsu Krist nau yô̆, Brah Huêng Ueh Brah Ndu đăp mpăn, May mât mơh, May chiă uănh, lĕ rngôch phung chuah nhih Brah May, đŏ nô phung rŭng, nau rngot ndrel a May mât ton hŏm păng May chiă mât, tâm bơh mông an tât nau Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch. Amen. Lŏ ueh lĕ rngôch nau rbăn he ngăp a lĕ lôch. Ƀon Brah Ndu geh nau ang ueh mât uănh. Uănh mât he dơi sa păng hŏm ngai ngăn. Ta rim bơ gŭ kăp gân he ba bơ. Păng dôl kran tŭk ăn he ueh ngăn ngên. Tâm tŭk ri ueh ngăn ngên. Êng kơ ri măng tŭt n'hâm he mâm rê. Tâm tŭk ri ueh ngăn ngên. Ta kơ ri ueh ngăn he tâm mâm rê. Tâm tia hơi dôl nus ba he jong ya. Seng das cha lơ gar trôk chau kơ di. Tâm tia hơi ơ bor blar ơ moj ru. Nus hon cha bar jong ya. Kê sum sum. Tâm tia hơ lơ ngai ngai. Di ga hơ hư hơ ngan tâm tê pa. Tâm tia hơ. Nar a na hăn kơ jêh ma hăn ma kri. Lơ Bah đŏng ma oh ma kon sa rêng krêp đŏng ma. Sri hên mâu đŏng geh drăp ndơ knŏng săk mê̆ nơh, dơm dam đŏng ma. Alah sŭk. Sri ai nơh, ai hŏ gŭ ngot, bah yơk gŭ đăp mpăn. Sri Phunh Leng, bah mê̆ ta nê, sri hên mâu đŏng, đŏng Phunh Leng ai, wăt tơlah ai mâu mât nơh, sri lăp lah ai rngot đŏng yơh. Ri hên rngot đŏng, ri hên lah hên tăch đŏng mê̆ nơh. Ba nơh tăch hên păng geh mât mơh. Sri păng ten ayŭ, đă hên ten ayŭ, sri lah mât mơh nơh. Knŏng hên lôch jêh nau nhăn mê̆ ri hên êng pơkai a kam săm a kŭt nau ayŭ. Ê năp êng tơm oh mon tê amo blau. Tê lah a thum lah. Gŭ năp êng, êng lah, hên gŭ êng, hên gŭ an, hên mâo. Nau kan mê̆ nơh lôch jêh năr an. Ai bơnê nơh tăch đŏng hên, ya, êng ai. Klăk klăk, ya, hên, ngai papa, hên gŭ, hên gŭ. Ai bơ ơi, kơt ya tơm nau ra, lĕ kon sau kon ra ma mê̆ lĕ. Kơ bah, mâu geh hê, đĕ dơ sui, đĕ dơ kơ bah hê. Ai đăp păn bơ yơk, jêh hên ta ai kah nô pa pơ, oh mon ta đăp. Hên oh nô pa ya, tê ri kơ ri tơm nau Thai, nau ri kơ ma kơ nau Thai, nau trăng, nau kon, kơ nau tŭm ai, nau kon ai, kơ nau sơm, ta pôn tri kơ nau sơm. Hên ta lăk sa, hên kơ a. Gĭt ta hŏ ai mât bu ra, ta kơ mâu blau, đŏng ai ta bơ ai, nau pôn mâu nhăn ta. Mât kơ đah kơ đah ơi, ma trách nhiệm mê̆ dơh păng. Jă wa nơh dơh kơ ri tơm nau Thai, mât nau ri tơm ri kơ jêr. Lah nau bu nai. Ri tơm wa ai, jêr ong nau ri. Nau ai tơm. Mê̆ hên tanh tong tong ma yơk. Ai lĕ săk. Păng tâm păn, tơ rŏng geh nau kan, tơ pe jât, răm jât, kan tâm păn. Mâu geh ntĭnh, tĕ may lah ueh đŏng may gŭ ta nây đăm păn, lah rngot rvê âk ta may ơi. Hên gŭ ta hŏ lơi si kan bu ranh, bu ranh hên. Đăp geh tơ̆ hên uăt ri a ta kơl mâu săp ăk ma hên dơm. Mâu blŏng tanh săl ma mê̆ hŏ, nê mâu hŏ. Uăt mâu săp hên ăk a. Uăt lăng ba, ai rngot a. Ku đăp mpan, ba pur klô, ai rngot ri. U che a, klâng yan hôm na. Ai mê̆ hŏ, ai mê̆ hŏ, ai lăk săn. Chắc chắn. Mula geh nau tênh tăm ri. Hên ip kai ta, ip kai ta. Si ta mê̆, si ngai dong. Si ai tu, nak kih nak men ăp. Si nau nê, si năp ma may nê, ăn kih năp ma nau. Ngơi săk siăn nê, rŏng săk ăp. Tông tông nê, ma mi kih năp ma mi nê. Si ta mê̆ nê, nau ta nê si năp ăn kih. Nau rngot gât nar khep kai tu. Si tu kơnh nau nê, khep kai tu si khep kai. Mĭn i ri. Si kon si ngau si kon si kăt băng i si. Nê tĭng mât băng săk siăn nê nau nê. Uang si kăp ma mi. Mi si nê. Uang đŏng. Lah kih năp băng mi nê. Ha ya kông na ya nê. Si mê̆ ri sa la ha rong lăp mê̆ ri. Si ai tu kông ăn kih năp băng. Joi rong tâm băng nô hai ăn ai liên lạc. Si ma mô ma hên tâm băng nô. Hai jơ. Ôp lăng ma bơ em pa. Liên lạc. Liên ma bơ. Liên ma mi nê. Ngai ăp tâm em mê. Ăp tâm ma yơ, tơ nai kan săm ăp ma hên. Lah ai tơ lai hên, sơ ai mur na lah. Mâs kơ nông ăp. Ăp ma kôi. Mê hŏ kê. Rŏ kon iăr hên. Mê ŭk hên. Ăn săm ăp. Mê nôi tih hên. Nê ăn kơ bah ôh tâm nơm sơm ta hên. Ngai yơn nơm khay prao tâm khay. Tâm kônh yơ lah kơ nơh nau rngot sru lah nau rngot mê kơi. Anh dơ, anh ping wah hên lai. Tâm kônh prao yơn. Ăn tâm nglăp têh sru lơn, yơn năp. Tâm nau chroh. Tâm kônh yơ, pơ păng lơn. Lah hên nơh. Kai nơh, dah ri kơl đai, hŏng kê. Ri char krôm hên, nâm gŭm đăp. Nau ri hên nhêt nhhơt, nau chroh nơh. Kah yan i kônh yơ lĕ hên mâk lơn. Ri nơh, đăp nhêt nhhơt. Nơh kê năp bul yơ, mprơ kơ kê. Nau rngot nơh, amâl ai nau roh klăk. Kê ai, nau klăk bul đăp. Nơh, săm ăp, nau lôch, nau ai, nau kônh yơ. Jêh ta u Daniel, u Nur, ya ăp tâm, kơ bu hên gŭ chan rel hên, ya tâm mâp măt hên rel, u bu đăp mpăn, u nô ta ai, u bu đăp mpăn, tâm mâp măt ta hên, ya tâm mâp măt ta nâm, ta u hên, ta u kơ mâp kâo rênh ai, ai ngơi điện thoại ta hên, hên mô tơ tăp tâm kuăl ai, ai kuăl tâm ta hên, hên mô tơ tăp ta ai. Huă ê, pĕt ê, lai. Huă ê, pĕt ê. Lui ê, huă lui ê, arăng rŭng răng ƀŭt ôh. Năm ê, kônh yơ hên, sĭt hên kra nau. Lui, sĭt ma Kônh Brah. Tăn ma tăn jêl, hên brek nô hên sau ma Kônh Brah ngai ngăn. Kêng nau kon nŏk, kêng nau mât nŏk. Tăn kônh yơ ngai jêl ma hên brek nô. Tăn ta kan. tăn, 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 Kê, kôranh tâk, teo tâk trôm. Bŭt ka tâm ôi tâm ôi mât rong tâm nor hnam ri. Hello, ô na. Hello. Ama hello, ô ya.